ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่ง กราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรา นุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้า จุ๊ต๋นจุ๊องค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์ตวยเน่อ ขอความเจริญในธรรม เจริญปอน มายังบรรดาป้อออกแม่ออก ศรัทธา ต้านสาธุชนคนดีตังหลาย ป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ปี้ป้าน้าอาวอา ศรัทธาตี๋นจองห้องวัดเนาะ เฒ่าแก่หนุ่มกำจายหญิงตังหลาย ตี้ได้เปิดวิทยุเคิงฮับฟังกั๋นอยู่ตังบ้านตังจองตังหอตังเฮินกั๋นในเวลานี้เนาะ เวลานี้ก็เป๋นเวลาดี บ่าย 3 ป๋ายมาสักน้อย ก็มาฟังรายการ รายการนี้เปิ้นก็ใส่จื้อว่ารายการสาระธรรมยามบ่าย ซึ่งก็ดำเนินรายการบริหารเวลาโดยต๋นตั๋วแห่งอาตมาภาพเกล้ากระผม ตุ๊ลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ ก็มาปบมาปะกั๋นอยู่ 2 วัน ก็มีครูบาอาจ๋ารย์ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันจันทร์วันก๋านก็ตุ๊ลุงฮับผิดชอบไป วันปุธ วันพัด วันศุกร์ อาจ๋ารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม นะ เปิ้นก็ฮับผิดชอบไป อะเยียะ ศรัทธา สลับสับเปลี่ยนกั๋นไป โดยเฉพาะวันปุธนั้นก็จะเป๋นรายการสนทนาธรรมกั๋นนะเนาะ กับอาจ๋ารย์พระครูสุเมธธรรมเสวี วัดปากตางสามัคคีม่อนฤๅษี ก็ จะมีหลากหลาย เปิ้นก็จะถามปัญหากั๋นไปอะเนาะ ศรัทธา แต่ตุ๊ลุงนี่ก็สำเร็จก็เอาธรรมมาว่าพ่อง ว่าธรรมเมิงพ่อง เอาค่าวฮ่ำกำเคอพ่อง แล้วก็เอานิทานชาดกมาเยียะกั๋นนะ ต๋ามสไตล์ตุ๊ลุงเนาะ ก็ฟังกั๋นไป ศรัทธา ยามบ่ายยามแลง อากาศมันฮ้อน แต่นี่ก็ฮ้อนเหมือนกั๋นนะ ต๋อนนี้ก็แดดเหมือนกั๋นนะ แต่ว่าวันซืนนี่ก็สีบดมากำ ว่าฝนจะตกกาอีก บ่าเดี่ยวเปิ้นก็ระมัดระวังอยู่ กรมอุตุนิยมวิทยาเปิ้นก็ว่าจะมีพายุเข้ามานะ จะมีฝนตกอีกนะ ก็อดใจ๋รอเนาะ ตกมาพ่องอะนะ วานี่ก็แล้วก๋านแล้วงานกั๋นไปหลาย ตี้เนาะ ศรัทธา ตี้วัดพระธาตุดอยน้อยนี่ก็แล้วไปวันวาแหละ วันนี้เงียบกริบเฮ้ย ก็คนวันวานี่มีในหมด โอ้โห คนวันวาก็หลายปอสมควร แต่มันจะหลายล้ำเหลือไปนะ มันจะหลายอย่างเฮาจัดเมื่อก่อนนี่ อันนี้นี่ ก๋านเฮากิ๋นข้าวตอนกั๋นแล้วนี่ คนก็ห่างหายไปหมดเฮ้ยนะ มันมีลิเกเป๋นตั๋วล่อ ก็เลยห่างหายกั๋นไป แต่ก็มีมาปะปายเตอหน่อยเตอหน่อยเอกอะเนาะ ก็แล้วไป ก๋านไปแล้วก็โล่งอกโล่งใจ๋อะ ได้ใครว่ามันก่อน แต่ถ้าถึงงานนี่มันก็ตุ๊กข์หน่อยนะ ตั้งโต๊ะตั้งเต็นท์กั๋น แป๋งผ้าแป๋งโบว์กั๋นเนี่ยกะเนาะ อ้าว หลายๆ งานก็แล้วกั๋นไป ขอขอบคุณตางสถานีเปิ้นก่อนเนาะ ก็ขอบคุณสถานีวิทยุในเครือข่ายตี้เปิ้นฮับสัญญาณรายการธรรมะภาคบ่าย ช่วงเวลา 15 ถึง 17 นาฬิกาเนาะ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลข่วงเปา อำเภอจอมตอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์เนาะ ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์เนาะ ปี้น้องตางเมืองฝางก็ฟังกั๋นตึงสามอำเภอ ฝาง แม่อาย ไชยปราการก็ฟังกั๋นไปนะ ได้ยินถี่ดี ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรม วัดฝายหิน ตำบลสุเตพเนาะ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรม จากวัดบุปผาราม อำเภอแม่แจ่มเปิ้นเนาะ FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ขอบคุณสถานีวิทยุบ้านทุ่งเรดิโอ FM 89.50 เมกะเฮิรตซ์เนาะ สันป่าตองนะ ก็ ลิงก์สัญญาณ ฮับสัญญาณไป ก็ต้องขอขอบคุณเนาะกับคลื่นทุกคลื่น เจ้าของสถานีตี้เปิ้นลิงก์สัญญาณไปเนาะ ฟังรายการที่มันเป็นรายการสดๆ นี่มันก็เป็นปัจจุบันดี ได้อรรถรสดีนะ เปิ้นว่านะเนาะ เป็นปัจจุบันดี ก็ฟังกันไปเน้อ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย งานบุญงานกุศลเตอก็เฮาประกาศไปก็ โอ้ เปิ้นก็ได้ฮู้กันตึงบ้านตึงเมืองเนาะ บางทีบางต้านเปิ้นก็ลุกจากตังเฮานี่ไปนะ ลุกจากละปูนเจียงใหม่นี่ไป เปิ้นอพยพไปอยู่ตังเมืองเป้าเมืองฝาง เปิ้นก็ได้ยินเนาะ มีการมีงาน ข่าวสารงานบุญต่างๆ ตุ๊ลุงก็จ้างเอามาประกาศเนาะ หื้อกับศรัทธานาบุญได้ฟังได้ยินกัน เปิ้นก็ฟังกันนะ เพราะฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมตี้อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ดี บางต้านบางคนนั้นก็บ่ได้ไปไหน เดินเหินไปไหนมาไหนบ่ได้ ก็ขอเป็นกำลังใจเน้อ ป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้าที่นอนอยู่ติดตั่งติดเตียงเนาะ ไปไหนตึงบ่ได้ ตุ๊ลุง ใค่ไปวัดนี่ตึกอ่ะนะ ฟังตุ๊ลุงกล่าวว่าการงานที่หั้นมี วัดนั้นมี มานี่ใจถึงใจติดอ่ะ อย่างตะวาเนี่ย ขอบคุณทางงานพี่น้องตังใดปุ้นน่ะ แม่ป้าแสงคำ พงกู่น่ะ ล้องเคอกวาวปุ้นน่ะ ก็อำเภอเวียงหนองล่องนะ เปิ้นเจ็บเปิ้นป่วยมาได้เป็น 2 เดือนน่ะ หายแล้ว หลวงปู่ตู้ ก่อนหายนี่จะไปสรงน้ำพระธาตุดอยน้อย มาตะวานี่ใจถึงใจเกินร้อย ขี่รถเครื่องมาเลยตะวา โอ้ ฟังตุ๊ลุงตึงวันเลยดอก เปิ้นว่านะ ขอบคุณนะ เป็นกำลังใจอ่ะเน้อ ขอให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง หายจากพยาธิโรคา ตะวานี่ก็แม่สวย เขาดู วงศ์สิงห์แก้ว บ้านวังดิน พี่น้องวังดินก็มาเนี่ย ผมมาฟังอยู่นะตุ๊นะ บ่โทรบ่ดายนะ แม่เขน สยามมน นี่วังดินเหมือนกัน เปิ้นอยู่ปากเซบ่รู้ อยู่ไกลนะ ปากเซนี่อยู่ไหน ปุ้น ปากเซอยู่ประเทศลาวบ่นะ เปิ้นได้มาเป็นไป้วังดิน ก็ฟังอยู่ว่า เปิ้นก็มาถึงตี้ มาถึงวัดถึงวา ตี้งานวัดพระธาตุดอยน้อยเนาะ วันนี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย การงานก็แล้วกันไป วันวิสาขบูชาโลกเนาะ การงานก็แล้วกันไปวันนี้ ตะวานี่ก็ได้รับซองกัณฑ์เตศน์จากปี้บุญศรีเนาะ ป้าบุญศรี ป้าน้อย เปิ้นอยู่บ้านหยังก็ หลังม่อนก็หาเนาะ ตำบลเดียวกันเนี่ย ฮับกัณฑ์เตศน์เนาะ จะเตศน์ตานน้ำตานธรรมไปหา จิตตาดวงวิญญาณของป้อคำ ป้อคำ คัทธานี่ ป้อคำหรือว่าอ้ายคำนี่ เปิ้นก็เป็นผู้ที่อยู่ในวัดในวาเน้อ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มือขวาของอาจารย์พระครูก่อนแหละเนาะ พระครูหยังตุ๊ พระครูสมหวัง พระครูกัลยาณปราโมทย์ เปิ้นขับรถเนาะ ขับรถไปที่ไหนไปหมด ขับหินมา เอาต่างหินมาก็ดี เอามาใส่วัด แป๋งวัดแป๋งสวนหย่อม โอ้ ได้อ้ายคำเนี่ยนะกับปี้ศรีเนี่ยนะ ได้ติดสอยห้อยตามวัดวาอาราม ฝนตกฝนฮำ เปิ้นก็ทำอาหารไปถวายพระเอี้ย แล้วก็อ้ายคำนี่เปิ้นก็ล่วงลับดับขันธ์ไป ก็ตุ๊ลุงก็ไปฉีดยาก็เปิ้นนะก็มาฮับอ่ะ ฉีดยาเข็มหนึ่งก็เปิ้นมาฮับ ฉีดยาเข็มสองก็เปิ้นมาฮับ เอาไปปุ้นน่ะนะ ที่ มช. กะเนาะ เข็มที่สามนี่เปิ้นเมี้ยนแล้วนี่ ก็คนอื่นมาฮับไปเนาะ ฉะนั้นวันนี้ก็จะเตศน์น้ำเตศน์ธรรม ธรรมกำเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ธรรมกำ เปิดอุทิศบุญกุศลส่วนตานไปหาป้อคำ คัทธาเนาะ ก็น้อมนำเอาพระธรรมเทศนานะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ ธรรมมรดก ธรรมปื้นบ้านล้านนาปื้นเมืองเฮา แล้วก็เดี๋ยวก็การจบธรรมแล้วก็จะมาเล่านิทานสักหน่อย ปายช่วงที่หนึ่งนี่ก็เปิดสายสักหน่อยนี่กันเนาะ แล้วก็พัก พักก็ฟังเพลงธรรมะสักเพลงสองเพลง แล้วก็มาเข้ารายการ ก็มาอู้มาเล่ากันแถมกำอย่างเงี้ยเนาะ ศรัทธาเนาะ เอา ฟังธรรมก่อนเนาะ ศรัทธาเนาะ ฟังน้ำฟังธรรมก่อนเน้อ ธรรมกำเน้อ ศรัทธาเน้อ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นิจจา วะตะ สังขาราติ สาธโว ดูราสัปปุริสาตังหลาย ตังหญิงจาย ถลามแล้วแถวเท้า ตั้งแต่เจ้าภาพเก๊า ลูกหลานต้านเต้า ว่าเป็นเจ้าของงาน พร้อมตังหมู่วงศ์วาน ศรัทธาจาวบ้านมา กันนักหนาปาปานะ มาร่วมการร่วมงาน หน้าตาแจ่มชื่นเบิกบาน จิตใจผ่องแผ้ว กินข้าวอิ่มแล้วก็มานั่งร่วมบุญ สงเคราะห์ทำบุญกับเจ้าภาพเก๊า เพราะว่าลูกเต้าเปิ้นได้ปัดพรากสา ดับเสียจากตายไป สุดแสนอาลัยห่วงหอย น้ำตาหยุดหยาดย้อยคืนวัน เกยได้จำนันอู้ฟู่ เกยได้อยู่ด้วยกัน นับตั้งแต่นี้ไปก็ว่ามี นับตั้งแต่นี้ได้แต่นอนหลับฝัน บ่ได้หันหน้าหันตาแถมเล่า บ่ปิ๊กปอกเต้าคืนมา แสน โศกาโศกเศร้าหักร้อยเต้าปันปูน ย้อนว่าหมดบุญเสี้ยงเขต ปุนดีสังเวชเวทนา องค์พระพุทธาที่ไว้กล่าวสอนไว้ว่า อนิจจา วะตะ สังขารา อันว่า สังขารทั้งหลายนี้นา มันบ่ มันบ่เตี้ยง ลู่บิดเบี่ยงไปมา ตายใกล้กาม้วยมิ่ง มีทรัพย์สิ่งเงินคำ ก็เอาน้อมนำตวยไปก็บ่ได้ ตายละไว้เปล่าสูญ นอกจากทำบุญอุทิศบุญไปหา จกจ่ายซื้อข้าวของกินครัวกินครัวตานนะ บอกป้ออาจารย์ไปนิมนต์ตุ๊เจ้าเอาธรรมมาเล่า แล้วก็มาสวดอภิธรรม ตามประเพ ณีมีอยู่ประจำ เป็นพิธีกรรมศาสนาพุทธเจ้า หื้อหายโศกเศร้าโศกี ตามที่ได้ฮู้หันนั้นแต๊แลนา มูลศรัทธา ป้อแม่ เกิดมาแล้วก็บ่ป๊นเกิดแก่เจ็บตา ย บ่ป๊นกฎหมายพญามัจจุราชมาอาฆาตราวี ตายเป็นผีแน่แน่ บ่ว่าหนุ่มแก่สาวจี๋ เป็นเศรษฐีร้อยล้าน ลือสะต้านตึงเมือง ชีวิตรุ่งเรืองก้าวหน้า คนต่ำจ๊าตุ๊กข์ผาน คนหมั่นก๋าน คนขี้คร้าน คนอยู่บ้านคนอยู่วัด ผู้เคร่งครัดรักษาศีลธรรม คนผิวดำผิวขาว คนหน้าเง่าคนใบ้ มียศใหญ่ศักดิ์สูง ตลอดถึงฝูงบัณฑิตนักปราชญ์คนฉ ลาดแตกฉาน คนในสงสารโลก เตี้ยงตายความมรณา สัพเพสัตตา อันว่าสัตว์นานาน้อยใหญ่ จุ่งคิดฮู้ไว้สัจจัง ชาติกำเนิดเกิดมาชาตินี้บ่อาจหลบหลีกลี้ หลบหลีกลี้ความแก่เฒ่าชรา พยาธิโรคา เจ็บเป็นเมื่อยคาย มรณานั้นไซร้เตี้ยงแต๊จักตาย บ่ว่าเจ้าว่านาย ญิงจายถ้วนหน้า บ่ป๊นจากผ้ามาตอดบังสุกุ ล พระสงฆ์ตนบุญมาปลงธรรมสังเวชภาษาวิเศษว่า พิจารณาว่า อนิจจา วต สังขารา อุปปาทวยธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข ดังนี้นะเจ้าว่า ป้อนายแม่ หนุ่มแก่ชรา กันได้ปบได้หันทุกวันบ่ขาด ส ล่าแป๋งผาสาทดาปอบ่ตันกัน สล่าแป๋งผาสาทดากันปอบ่ตัน ต๋ายกันตึงวัน เผากันตึงวัน เงินร้อยเงินปันปอบ่ค้าง จับลางเตื้อนั้น ใจ๊อย่างเงินผ่อนดาวน์ คนส มัยนี้ชอบดังโสสาว แถมยังมีบอกไฟจ้าง ฮ้องเสียงดังกึกก้อง มีดนตรีระนาดป้าดกลองเสียงดังดัง จ้างมาก็หลายหมื่นหลายปัน เสี้ยงเงินเสี้ยงคำบ่น้อยเลย บ่โศกเศร้าสร้อยโศกี ปีติยินดีใคร่หัวเหิด สู่เปิดเสียงเข้าตู้ออกหัวลำโพง คนต๋ายใก้โยงโยง บ่ฮู้บ่ซี้ คนแต่เก่ากี้โบราณ เปิ้นได้ขานกล่าวไว้ว่า ปีติมีไหน โศกตุ๊กข์มีหั้น ตี้กล่าวมานี้นั้น กล่าวต๋ามกำมี บ่ใจ้อย่ามาควักจีเล่านา จ๋าขวัญศรัทธาเจ้าข้า จุ่งพิจารณา ต่างมีปัญญาเหมือนกั๋นจุผู้ กึ๊ดขวาดฮู้ไผมัน คนปัจจุบันเปิ้นพัฒนาก้าวหน้า โอ้ยหนอ ป้ออุ๊ยแม่ป้า มีแผวรำวง ผ่อแล้วได้แต่ปลดปลง อัปมงคลสังเวชเนอเจ้า ตึงแก่ตึงเฒ่า บ่จ้างปากสักกำ โลกครอบงำเป๋นธรรมดาไปเสียจ้อย เหมือนบ่โศกเศร้าสร้อยอาลัย คนตี้ต๋ายไปพรากหน้านั้นแหละนา ตี้แต๊นั้นนา เปิ้นหื้อนึกเถิงความชราเฒ่าแก่ ความต๋ายแน่ดีหลี บ่หลีกหนีป๊นไป ได้ วันเกิดนั้นไซร้ฮู้ได้แต๊ดีหลี วันต๋ายนั้นบ่มีล่วงรู้บ่ได้ พ่องก็มาต๋ายในปุมแม่มารดา พ่องก็มาต๋ายยังเป๋นเด็กขาอ่อนน้อย ต๋ายไปเสียจ้อยเร็วพลันนา พ่องก็มาต๋ายปัจจุบันยามหนุ่ม ผิวหน้าจุ่มเปิงเปล่า คนเป๋นหนุ่มเป๋นสาวอายุก๋ำลังได้ 14 15 มัจจุราชค่ำฆ่าราวี พ่องต๋ายดีต๋ายฮ้าย ต๋ามก๋รรมตอบสายภายมานา พ่องก็มาสวกไม้เต๊ายันนา ต๋ายเตี้ยงจักเข้าสู่ม รณา พ่องก็มาต๋ายโดยโรคาพยาธิมาอาฆาตเบียดเบียนขวี บ่ได้อยู่ดีสักเตื้อ เบื่อหน้าหน่ายเบื่อสังขาร หมู่ลูกหลานแหนงหน่าย หมู่ลูกหลานก็ มาแหนงหน่ายเบื่อ ปอเบื่อใก้จึมจัง เสี้ยงสะตังเป๋นปันเป๋นร้อย พยาธิก็บ่ค่อยคลายมา มายาแควนตุ๊กข์เหลือแสนโศกเศร้า ตุ๊กข์เหลือแสนเศร้าโศก เกิดมาใน โลกสงสาร โรคหลายประก๋าน หลายประเภท พ่องก็มาเป๋นเหน็บชา อัมพฤกษ์อัมพาต นอนจ้าดลาดบ่ติงบ่ต้วง พ่องก็มาเป๋นลมป่วงเมาหัว พ่องก็มาต๋ามัวมืด มันก็มากัดอืดยืดสันหลัง เป๋นลมต๋าปังบ่หก สัพพะโรคมีมา เจ็บหน้าหูต๋าปวดเขี้ยว ว่าเป๋นกางเบี้ยว ขบกิ๋นเกี้ยวก็มาลำบากใจ๋ เจ็บภายในปวดท้อง หมอตรวจส่องกอยแล กระเพาะเป็นแผลในลำไส้ ก็บ่อาจสังขยานับได้ ร้อยเยื่องปันอันมีแต๊ เป็นความดันเส้นเลือดแตก โรคร้ายแทรกราวี บ่มีไผหนีป๊นไปได้ บุญกรรมสั่งไว้ไผมัน บ่มีไผเอามาปันยื่นหื้อ เพราะว่าใจมืดตื้อมัวดำ ตัวได้กระทำไว้ก่อน มันมาบ่หยุดหย่อนหายหนีแต๊แล นา โสตุจนาศรัทธาตังหลาย อันมานั่งหรือว่านอนยายฟังธรรมอยู่พ่องก็ตึง พร้อมตึงหมู่ตึงมวล สมเปิงควรดีปลงสังเวช ฮู้แจ้งเหตุและผล เกิดมาเป็นคนนึ่งจาติ อย่าได้ประมาทลาสา พิจารณาแจ้ง ที่มันบ่คงตี้สัจจัง สุขทุกขังโศกเศร้าโศกอยู่ในโลกสงสาร สุขสำราญเป็นเตื้อ น่าก้ายเบื่อคืนวันนะ วันหมุนเวียนผันเปลี่ยนผันนะ เวียนว่ายตายเกิด มันบ่เป็นตี้ประเสริฐตังใด หมดลมหายใจเขาก็เอาไฟมาเผาซาก เอาไฟมาเผาซาก เรียบร้อยแล้วก็ปิ๊กป้อกคืนมา ปี้น้องวงศาก็มาสู่เกหา มาสู่ห้องเกหา ภริยาสามีก็กลับเข้ามาสู่บ้าน เขาก็ปากั๋นจ๋าปากต้านว่ากั๋วผี กั๋วผี เขาว่าของกิ๋นอันใด ดีก็มาจืดมาจางจืด กั๋นว่ามันตกค่ำมืดก็ปากั๋นมาปิดประตู๋ กั๋วผีมาจูหลอนหลอกว่าอาละ ยามเมื่อบ่ต๋ายนั้นก็มาอยู่ตวยกั๋นเป๋นคนเป๋นกู้ ผัวตั๋วเมียคลอเคลียเต๋มหน้า เต๋มต๋า เป๋นผู้เป๋นคนว่าเป๋นญาติปี้น้อง เป๋นเปื้อนป๊องสหาย ดับจิตต๋ายไป ใผบ่ใค่เข้าใก้ ถูกเนื้อต้องตั๋วเหมือนเหม็น เหมือนสาบติดมือ ใผบ่ใค่ยุบใค่ถือ ปากั๋นเอามืออุดปากอุดดัง อุดหน้าอุดต๋า ฮักกั๋นล้นเปียงฟ้าหั้น แล้วก็มาสบบืน แมงวันวืนต๋อมไต่ ไข่ขางใส่ขาวพอน มาปุ๋นดีอาวรณ์เจ๊นล้ำเต๋มตี้ เขาก็มาฮ้องไห้หน้าต๋าใก้บวมปอ ง น้ำต๋านองอาบแก้ม สองสามวันก็ปากั๋นไข้หัวยิ้มแย้ม อยู่ปายหลัง อนิจจังอนิจจ๋า ว่าโอยหนอป้อแม่ศรัทธา เอาอามวลหมู่อันมานั่งหรือว่านอนอยู่ฟังธรรม ได้น้อมนำขาบไหว้ถือดอกไม้ธูปเตียน มีแป๋งใจ๋ดีผ่องแผ้ว พระสงฆ์เตศน์แล้วก็หื้อปอน เอาไปหลับไปนอนกึ๊ดผ่อ แม่นแต๊ก่อกำสอนของพระจินวรพระศาสดาเจ้า บ่ ว่าหนุ่มเฒ่าจุ่งพิจารณา อนิจจา วต สังขารา สังขารตังหลายนี้นา มันบ่เตี้ยง ฮู้ความเงี่ยงไปมา ตุ๊กขังนาเป๋นตุ๊กข์ ย่อมมุ่นหน้ามุกด้วยกิเลสตัณหา ความอยากนานาร้อยแปดพันเก้า อนัตตานั้นเฮาว่าว่างเปล่าด้อมดาย ล้วนแต่สมมุติทรัพย์สินตังหลาย มนุษย์ยิ่งใจ๋ยึดถือไว้ บ่ได้สร้างบุญ ก๋านสร้างบุญไว้เมื่ออยู่ยังคน ชายาอีวาเหมื อนเงาติดต๋ามเตียมต๋น ติดต๋ามไปบันดลชาตินี้และก็ชาติหน้า ฮักษาศีลแปดศีลห้า เมตตาภาวนากุศลนำพาเจยบานข้ามเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสบอกเป็นบาลีว่า ปุญญังสุขังจีวิตัง ข ยำหิ บุญนั้นย่อมหื้อสุขตราบสิ้นชีวิต จุ่งได้คิดรีบสร้าง อย่าได้อ้างว่าบ่มีเวลา บ่มีเวลา อย่าได้เข้าใจว่ารูปกายเฮานี้นา ยังหนุ่มยังแน่น ยังบ่เฒ่า บ่แก่ ยังบ่แก่บ่เฒ่า กันว่าพยาธิเข้ามาเบียดเบียน ขีอ้างกำอ้างมีสัพพะ วันศีลวันพระก็บ่ได้เข้าไป กันว่าวันศีลวันพระว่าข้า ข้าไปบ่ได้ ข้ามีการ เป็นเมื่อย เจ็บมาขา เจ็บหลัง เจ็บแอว ย่างไปวัดบ่แผว แข้งขากระด้าง เอาเป็นข้ออ้างเลย บ่ได้ไปส่งเข้าวัดเข้าวา บ่ได้จำศีลภาว นา ใส่บาตร ย้อนความประมาทลืมตัว ลุ่มหลงมัวเมากับคน เวลาพญามัจจุราชมาเข้าใกล้ก็ลวดบ่ได้ทำบุญ หายสาบสูญกับกำกล่าวอ้าง เลยบ่ได้สร้างบุญกุศ ล บ้านมันเป็นตี้เปิ้งตนไปภายหน้า คนตี้คนไตปื๊นฟ้าตึงมีตี้ไขว่าจีบมาดังนี้แหละนา ศรัทธาเจ้าข้าตังหลาย อันนั่งทายังฟังธรรม ประกอบกรรมผ่องแผ้วเหมือนได้แก้วสดใส พระรัตนตรัยเลิศแล้ว บุญนาเตื่อมกำศรัทธา อายุทีฆาตั้งมั่น ขอผละบุญกุศลตังมากปวงหลวงหลายนี้ จักอุทิศสะพา ยเผื่อแผ่ ไปหายังจิตตดวงวิญญาณของเขาเจ้าตังหลาย อันเจ้าภาพกล่าวว่าหมู่ลูกหลานเผ่าปันวงศา แม่นดวงวิญญาณไปคำกา อยู่ไกลอยู่ใกล้กลางป่าไม้ดงดอนนา ได้อา ทรลำบาก ได้ทุกข์ยากตกพาน ก็ขอบุญตานอันได้เป็นเก้าเจ้าภาพธรรมวันนี้ เยื่องนี้ไปช่วยจีนำ ในวันนี้ยามนี้จนได้ฝูงเทพาไทอินตาช่วยไขจ๋ากล่าวอู้ หื้อได้ทราบฮู้ตามเม สู่ตี้ดีเลิศแล้ว กล่าวว่าคือเวียงแก้วยอดเนรปาน สุขเจยบานเตี้ยงเต้า ก็มีด้วยประการดังที่เทศนามานี้แหละนา นิฏฐิตา ขียาอันกล่าวยังธรรม เทศนาเรื่องธรรมกำ ก็บังคมสมเร็จเสด็จ สาธุ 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 เอาแล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ฟังธรรมกำจบลงไป ก็คุกคักไปพ่องเนาะ ศรัทธา ตุ๊ลุงก็ อ่านหนังสือจ้า อันตี้โวยก็มี กันโวยก็โวยล้ำ ตี้จ้าก็กุกุมามะไปเนาะ ตามแบบฉบับตุ๊ลุง เป็นธรรมกำเนาะ ศรัทธาญาติโยมนะ ก็เกี่ยวกับการเกิดแก่เจ็บตายนี่เหมือนกันเนาะ ในเนื้อธรรมนี่นะ ตี้เฮาฟังกันไป เป็นมรดกธรรมปื๊นเมือง ของตุ๊อุ้ย หลวงพ่อบุญปัน ปุญญธรรมโม เปิ้นก็ส่งมาหื้อเนาะ เอามาว่าพ่อง แล้วก็เอาของอาจารย์สมเพชร ปัญญาโนพ่อง ของแม่กิมหลันพ่องนี่นะ ก็เอามาว่ากันไป ตี้เปิ้นตานไป ก็เจ้าภาพก็ป้าบุญศรี ป้าน้อย เปิ้นจะตานธรรมไปหาป้อคำขัตทา ซึ่งได้แก่กรรมไปเนาะ ก็ขอศรัทธาทั้งหลาย เอาปอนพร้อมกันก่อนเนาะ เอาปอนพร้อมกันก่อน เอาปอนโวหารนิดหน่อยเนาะ ตั้งกลางวันนี่มันลำเด็ดปอนโวหาร เอาปอนกันเนอ แม่ชี เกมน้ำหยาดเนอ เอวังโหตุ ดีและ อัจจะในวันนี้ก็หากว่าปินวันดี สะหลีสุภมังคลคาถาอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลาย บัดนี้หมายมีมูลศรัทธาทั้งหลาย อันมีแม่บุญศรีป้าน้อย พร้อมกับลูกหลานได้ปากันสลงโขงขวายตกแต่งแปลงพร้อม น้อมนำมายังมธุบุปผาลาชาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ พร้อมกับธรรมเทศนาธรรมกำ มาเป็นตาน เปิดจักอุทิศแผ่กุศลนะบุญตานไปหาจิตตาดวงวิญญาณของป้อคำคัทธา ผู้อันจุติกรรมนำตนตกไปสู่ปรโลกไปหน้า ลอนหากว่าได้วางจิตใจ อารมณ์อาลัยไปบ่จ่าง ได้ไปตกต้องหว่างอยู่ในระหว่างประตูจตุระอบาย ได้ไปกลับกลายไปเกิดเป็นผีและเปรต ทุกขเวทนา ฮ้อนก็บ่ได้อาบ อยากก็บ่ได้กิน อย่างใดดังอันเหตุก็ดี ก็ขอกุศลบุญญาราศีอันนี้จงได้ไปรอดไปเถิงในกาละวันนี้ยามนี้ หื้อได้กินได้บริโภค ปินข้าวติ๊บน้ำติ๊บ ป้นเสียจากตี้ยาก พรากเสียจากตี้ทุกข์ หื้อได้เสวยความสุขในสัมปรายภพนั้น จุ่งจักมีเตี้ยงแท้ดีหลี บุญญากุศลอันนี้มีนักหนา ป้าป่านขอปินผลสะท้อน ย้อนมาสังพิทักษ์ปกปักฮักษาครอบครัวของแม่บุญศรี พร้อมลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีชัย หิมาก้าขึ้น อยู่ก็หื้อมีชัย ไปก็หื้อมีโชคมีลาภ ผาบแป้ข้าศึกศัตรูหมู่มารทั้งหลายนั้น จุ่งจักมี ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา ภะวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ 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 ได้บุญเหมือนกันทุกถ้วนหน้าเนอ ศรัทธาเนาะ ฟังน้ำฟังธรรม ฮับศีลฮับปอนไปปินตี้เรียบร้อย เวลาตุ๊ลุงมีเป๋อเลอะเนาะ ดูดตางแหม่ไปพ่อง การเดียวเจ้าว่าเรื่องความกตัญญูนำกล้ามกันเนอะ นะ ความกตัญญูเป็นมาจะใดนะ ก็ลองฟังผ่อ แล้วก็จะเล่านิทงนิทานก้อมสักเรื่องสองเรื่องนี่นะเนาะ เดี๋ยวก็พักให้กล้ามไว้กัน ความกตัญญูนี่ คนเฮานี่ต้องมีความกตัญญูเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ความกตัญญูนะเปิ้นแปลว่า ฮู้อุปการคุณตี้คนอื่นทำแก่เฮาอะนะ แล้วก็หรือว่าหันคุณค่าของบุคคลตี้ทำหื้อเฮา ทำคุณงามความดีหื้อแก่ตนแก่เฮาก่อนนะ แล้วก็กล่าวอย่างสั้นๆ ว่ากตัญญูก็แปลว่า ความสำนึกในบุญคุณของเปิ้นนะ ปินป้อปินแม่เอกอะนะ ความกตัญญูกตเวที เปิ้นก็บอกว่าในชีวิตของเฮานั้น เฮาแต่ละคนนั้นล้วนแต่จะมาปึ้งปาอาศัยคนอื่น ก็คือป้อแม่ สิ่งอื่นอยู่เสมอ ดังนั้น เฮาจึงได้รับจากคนอื่น สิ่งอื่นมามากมายนับบ่ถ้วน การตระหนักว่าเฮาแต่ละคนก็ต่างดำรงอยู่ได้ก็เพราะหยัง ก็เพราะการปึ้งปาอาศัยผู้อื่น สิ่งอื่น จึงเป็นจิตสำนึกอันดีงามเนอะ การพยายามตอบแทนอุปการคุณ ของผู้ตี้เกยเกื้อกูลเกื้อหนุนตน ก็เป็นพฤติกรรมอันประเสริฐเนอะนะ นักปราชญ์นะ ท่านได้กล่าวไว้ว่า นิมิตตัง สาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา แปลว่าความกตัญญูเนี่ยเป็นนิมิตหมาย เครื่องหมายของความเป็นคนดี นะ แล้วก็เป็น ในทางที่ปฏิบัติก็คือ กตัญญูต้องตีคู่กับความกตเวทีเนี่ย คือการตอบแทนบุญคุณเสมอ พระพุทธองค์เปิ้นตรัสถึงคุณธรรม ข้อนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสองจำพวกที่หาได้ยากเนี่ยนะ หาได้ยากก็คือ บุพการี ผู้ทำอุปการะก่อนหนึ่ง กตัญญูกตเวทิตา บุคคล ผู้ฮู้การอันตี้ระลึกถึงหื้อแล้ว เปิ้นทำหื้อแล้ว แล้วก็เฮาคิดจะตอบแทนบุญคุณของเปิ้น นี่ กตัญญูกตเวทีนี่ฮู้คุณ แล้วก็คิดจะตอบแทนบุญคุณของเปิ้น เหมือนกับป้อแม่เฮาเองอะนะ เพราะว่าการฮู้คุณอยู่ในใจ แต่บ่ได้ลงมือทำอะหยังตอบแทน บ่เกยจ่วยหยัง การฮู้บุญคุณแล้วก็บ่ได้ตอบแทนคุณงาม บ่ได้ตอบแทนคุณอย่างใดอย่างหนึ่ง จึงจะนับว่าเป็นกตัญญูกตเวที บุคคลผู้ควรแก่การยกย่อง จบไปละ ศรัทธา กตัญญูกตเวที เอามาแทรกแหมหน่อยหนึ่งเนาะ ตอนนี้ไปก็จะเอานิทานก้อมมาเล่าหื้อศรัทธากั๋นเน้อ ในชาดกนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตี้ฟังกั๋นอยู่ตังบ้านตังจองตังหอตังเฮือนเนาะ เอานิทานก้อมมาก่อน เปิ้นบอกว่า วิฆาสาทชาดก แปลว่า ฤๅษีคึกคะนอง นี่ เปิ้นจะคือ ฤๅษีคึกคะนองนี่นะ ก็ลองฟังก่อนเน้อ ศรัทธา เป๋นนิทานก้อมนะ กันจบอันนี้ตุ๊ลุงจะตักตังไลน์ แล้วก็จะเปิดสายสักหน้อย แล้วก็จะพักอีกกั๋นเนาะ อ้าว ณ บุพพาราม ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสชาดกเรื่องนี้ เปื้อสอนหื้อฮู้จักสำรวมนะ ฮู้จักสำรวม เพราะว่ามีภิกษุกลุ่มหนึ่ง หลิ้นคะนองอะ เหมือนกับผู้ครองเรือน เหมือนกับบ่ใจ้ตุ๊บ่ใจ้พระอะเนาะ ก็หมายความว่า ในอดีตกาลในสมัยพระเจ้าพรหมทัตนะ เป๋นพระราชาเมืองปาราณสี ครั้งนั้นก็มีปี้น้องจาวบ้านกาสีเนี่ยเจ็ดคนด้วยกั๋นเน้อ เปิ้นเป๋นฆราวาสญาติโยม เปิ้นหันว่าโต้ษในกามคุณนี่ จึงจั๊กจวนกั๋น ออกไปบวชเป๋นฤๅษีว่ะนะ ปากั๋นตึงเจ็ดคนนี่ไปบวชเป๋นพระฤๅษี สร้างอาศรมศาลาอยู่ตี้ในป่าปู้น แต่ว่าพระฤๅษีตังเจ็ดนี่นะ เมื่อบวชมาแล้วก็เป๋นคนขี้เกียจขี้คร้านว่ะนะ บ่ได้ประพฤติปฏิบัติ บ่ได้สวดโยโกห้องหยังสักอย่าง แล้วก็บ่ยอมไปบิณฑบาต เอาแต่โจนกั๋นหลิ้นกั๋น หลิ้นสนุกสนานว่ะ ต่างๆ เหมือนกับคนบ้าน บ่ละนิสัยเก่า ในครั้งนั้นพระตถาคตของเฮานี่ เปิ้นก็เสวยพระชาติเป๋นต้าวสักกะเทวราช หันบรรพชิตกลุ่มนั้น จึงเกิดความสังเวชว่ะนะ ต้าวสักกะเทวราชก็เลยจำแลงแปลงร่างเป๋นนกแขกเต้า เป๋นนกแขกเต้าบินมายังอาศรมพระฤๅษีตึงกลุ่มนั้น แล้วมาถึงก็เกาะอยู่ตี้หน้าศาลาหั้นเน้อ นะ นกแขกเต้าเกาะอยู่หน้าศาลา แล้วก็กล่าวขึ้นว่า ต้านตังหลาย เป๋นอันผู้กิ๋นซากศพเน้อ เนี่ย เพราะว่าเปิ้นกิ๋นข้าวปี้น้องจาวบ้านแล้ว สวดโยโกห้องหยังประมาณนั้นนะ ซึ่งก็เป๋นเดนของสัตว์ตังหลายนะ ธรรมดาแล้วผู้ตี้ เป๋นบรรพชิตนี่ก็จะต้องกิ๋นโภชนะอาหารตี้บุคคลหื้อนะ อย่างไปบิณฑบาตนี่ก็ต้านเขาก็บ่ไปอ่ะ จึงได้จื้อว่า วิฆาสาทะนะ คือผู้ตี้กิ๋นเดนแต๊ ส่วนว่าต้านตังหลายเนี่ย บ่ใจ้วิฆาสาทะ เพราะกิ๋นเดนซาก สัตว์นี่ ต้าวสักกะเทวราชกล่าวหื้อพระฤๅษีตึงเจ็ด ความละอายก็บังเกิดหื้อแก่อันฤๅษีตังเจ็ด แล้วก็นกแขกเต้าก็บินขึ้นสู่ดาวดึงส์ต่อไป ฤๅษีตังเจ็ดได้ยินนกแขกเต้าดังนั้น แล้วก็มีความละอายต่อไป ก็ปากั๋นมาประพฤติปฏิบัติสวดโยโกห้องไปบิณฑบาต เหมือนกับฤๅษีทั่วไปนี่นะ เรื่องนี้ก็จบลงไป ศรัทธา มันเป๋นนิทานก้อมเนาะ เปิ้นก็กึ๊ดว่า เป๋นสาธุเจ้า เป๋นสงฆ์ เป๋นเณรนี่กั๋นนะ ประมาณนั้น ถ้าเฮาอยู่นี่นะ เฮาบ่ได้สวดโยโกห้อง แตนกุณข้าวกุณน้ำ ป้อออกศรัทธานี่ ต๋ามครูบาหลวงวัดพระบาทว่า เกิดมาจาติหน้านี่จะได้เป๋นควายมาไถนาใช้หนี้บ่เน้อ ครูบาหลวงเปิ้นว่านะ ในกาลต่อมาฤๅษีทั้งเจ็ดนั่นก็คือภิกษุที่ชอบหลิ้นคะนองนั่นเอง ส่วนต้าวสักกะเทวราชนั่นก็คือเราตถาคตนั่นเองนะ ข้อคิดเรื่องนี้เปิ้นก็บอกว่า ควรฮู้จักสำรวมตน ตังกายและวาจาใจ นี่ จบลงไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ถ้าเป๋นตุ๊เป๋นสงฆ์ เป๋นตุ๊เป๋นเจ้านะ เดี๋ยวนี้อยู่ยากเนอะ ศรัทธา ก่อนนี่จะหื้อก็ได้ดู ตีกอง ตีกอง แข่งอกแข่งกันก็ได้ เดี๋ยวนี้ มันมีอันนั้นหมดนะ ขนาดเตียวแอ่วกาด ก่อนนี่ พุทโธ กันเฮาไปจ่ายกาดนะ ศรัทธา ปู้นน่ะ กาดป่าเป้า บันทาป่าเป้า ปู้นก็ฮะ ก่อนนี่เปิ้นจะว่าหยังลูก ตัวจะซื้อหยัง พริกหนุ่ม บะเขือหน่อ ก็ไอ้น่ะ ของป่า ก็ไปซื้อได้ลูก แหมเดี๋ยวนี้ พุทโธ ลงไปนะ เปิ้นเอาส่องกล้องไปนะ เปิ้นทุกคนเป็นนักข่าวในตัวเอง เอาไปถ่ายคลิปไปก็ อยู่ยาก เวลาว่าตุ๊ลุงเขาไปตังลำปางมาก็ไปจอดรถอยู่ตี้กาดทางใกล้นะ หลวงพ่อก็คือคนขับรถไปซื้อเนี่ย ก็นั่งอยู่ในห้องแอร์กะ ในรถอะนะ แอร์สอดได้เนาะ ศรัทธาเนาะ มันเป็นอย่างอั้นนะ ฉะนั้นก็ ศรัทธาญาติโยมก็ ทำเตื่อก็ ช่วงนี้นั้นข่าวมันออกบ่อยเนาะ ข่าวตังสงฆ์ ก็ระมัดระวังกัน ตุ๊ลุงก็จะลองตักตังไลน์กันเนอะ คุณโยมชวน นวลนิด ชาวชาติ นี่ เปิ้นก็ฟังอยู่ โยมชื่นใจ ไพรวัน อันนี้เปิ้นอยู่ปู้น ปางน้ำถุปู้นนะ ดอยสะเก็ดกันเนาะ แล้วก็แม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่าง ฟังอยู่เจ้า อันนี้เปิ้นอยู่ปู้น บ้านหนองห้า น้ำบ่อหลวง เคยไปหมั่นนะ ไปทำเตื่อก็จะไปตังเวียงป่าเป้าก็ เปิ้นก็ไปแวะเอาเนอะ แวะเอาเหม่งครับ ยังไงอะ กับอาจารย์พระครู อาจารย์นิพนธ์ คนโคราช วัดพระธาตุดอยสะเก็ด ไหว้สานะครับ เด้อ แล้วก็มีชมรมสกาย 74 ตวยเนอะ คุณโยม คุณแม่กันดา ศรีเนตร ฟังอยู่ลำพูน ชัดเจนดี นี่ ขอบคุณเนอะ โยมผ่องศรี แก้วฟั่น นี่ก็อยู่ตังปู้น สันกำแปงปู้นเนอะ บ้านตังลุงทอนปู้นน่ะ ลุงทอนก็หายไปเนอะ ลุงทอน ลุงทอนนักร้อง ชมรมวิทยุ 44 สมัครเล่น 44 โอ้ อันนี้ท่านประธานที่เคารพเนอะ ชวลิต สมตัน ท่านประธานเฮาเนาะ สกาย 3 หรือว่าลุงมูเซอดำ เจริญปอนเนอะ อันนี้ประธานห้องศูนย์หนองตองพัฒนา ป้อหลวงหนานเนอะ อาคม เตจนา นี่เปิ้นก็ไลน์มานะ ป้อหลวงหนานอาคมนี่เปิ้นก็ฮ้องเพลงสาระธรรม เปิ้นฮ้องเพลงที่ตุ๊ลุงนั้นนำรายการอะ โลกล้วนน่ะนะ อันนั้นเปิ้นแต่งเองฮ้องเองนะ ได้หลายปีละ จันเหลี่ยมก็มาละ ปี้หนานก็มาแล้วเนาะ ปี้หนานสิกใหม่ ดอยนกยูง คนดอยนกยูง ไหว้สานะครับเนอะ ในเมตตาบารมีธรรม หลวงพ่อท่านพระครูสันติเจติยากร หลวงพ่อจากวัดเกตการาม ไหว้สานะครับเนอะ เปิ้นทักมา โอ้ อันนี้เปื้อนเก่าเนอะ พระครูณรงค์ ปู้น เปิ้นอยู่ ทุ่งผึ้ง จังหวัดน่านนะ อันนี้ก็ตักมาตังไลน์ ไหว้สานะครับเนอะ เปิ้นปิ๋นพระครูละ แล้วก็มีคุณพี่ยุพิน หอมมาลา ปี้น้อย อันนี้เปิ้นอยู่แม่หยวกเนอะ แม่หยวกปู้น ในกลางเวียงเจียงใหม่นะ โยมวันลา โตยโยมวรนาถ ป้าวรนาถ โตย อันนี้ก็คือเปิ้นตักมาตังไลน์ จบ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตอนนี้ไปเล็กน้อย ตุ๊ลุงก็จะลองเช็คคลื่นเช็คสายสักหน่อยเนอะ ศรัทธาเนาะ ใผจะโทรมาก็โทรมาตี้เบอร์ 089-955-6506 เปิ้นไปอันปู้นก้า ไปฟังตี้เก็งกำไรกัน บ่ก้าหมู่นี้ ฟังตุ๊ลุงกันหมู่นี้ วันนี้เป็นวันจุกวันใจนะ ก็สมปรารถนาเนอะ ขอสมปรารถนานะ เปิ้นไปฟังตี้เก็งกำไรหมด วันนี้เนาะ ถ้าจะโทรมาก็โทรมาได้เนอะ ศรัทธา เช็คคลื่นเช็คสายสักหน่อย ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงก็จะยอบยั้ง ตอนที่ยอบยั้งก็เปิดเพลงธรรมะสักสองเพลงเนาะ เพลงอันนี้ก็ปิ๋นน่าฟังนะ เพลงธรรมะนะ โลกนี้ก็คือละครโรงใหญ่ คนเฮานี่เปรียบเป็นโตละครหมด แสดงทุกบททุกตอน แสดงปิ๋นป้อ แสดงปิ๋นแม่ แสดงปิ๋นลูกปิ๋นหลาน ปิ๋นปู่จ๋ารย์ ปิ๋นตุ๊เจ้า คือ เป็นโลกคือละครนะ แต่ว่าละครจริงเนอะ อันนี้นะ ละครบทบาทจริงที่ว่า จะต้องเป็นอย่างเอี้ยนะ คือละครที่มีกรรมเป็นของโต บางคนเนี่ยก็แสดงเป็นคนยากไร้เข็ญใจ ตุ๊กไร้เข็ญใจ โทรศัพท์ โทรมาให้ใหม่เด้อ 089-955 6506 ลองเช็คมาสักคลื่นสองคลื่น สองสายสามสาย เหลือตำ 10 นาที เดี๋ยวตุ๊ลุงยอบยั้ง แล้วก็จะได้อันเกียมเอานิทานมาเล่าให้ศรัทธาได้ฟังกันเนาะ เอ๊ะ แต่ก็แน่ วันนี้นี่เปิ้นถ้าไปฟัง ฟังอันนั้นหมดอ่ะเนาะ โทรเข้ามาใหม่ โทรเข้ามาใหม่ 089-955-6506 มันก็มีเป็นวันนะ สังเตื่อเปิ้นก็ฟังกัน สังเตื่อเปิ้นก็ไม่ได้ฟัง สังเตื่อเฮาฟังครูบาอาจารย์ก็เปิ้นก็บอกเบอร์โทรอยู่หมั่นๆ ก็มีใผโทรไปก็ ไปเป็นกำลังใจเปิ้นกันเนอะ ศรัทธาเนอะ โทรมาเป็นกำลังใจ แล้วก็เมื่อคืนบึดก็ฟังตุ๊ลุงดอยก่อนเนาะ วันนี้วันจันทร์ เมื่อค่ำเมื่อคืนบึดนะ ศรัทธา โอ้ จะมีสายเดียวเนี่ย ได้ยังไงกันเนอะ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า แม่บุญปันนะ เจ้า แม่บุญปัน ฟังอยู่เนอะ แม่บุญปัน สบเตี๊ยะ ที่เราจะโทรประกัน โอ้ กันนี้ไผ ไผตัวโทรมันติดมาโทรกันนี้แต่มันถึงสายห่าง เจ้า เนี่ยนะ สายมันห่าง คนเปิ้นฟังเลยกัน อ๋อ เปิ้นฟังเก็งกำไรหมด งานแล้วไปแล้วเนาะ แม่บุญปันเนาะ เจ้า แล้ว ว่า เจ้า ว่างานเปิ้น โอ้ หมอถึดๆ เพิ่นว่า ฮะ เผี้ยวคัวเนาะ เจ้า เพิ่นละเจ้า ดีละ ดีละ อันนี้ก็ยังเผี้ยวบ่แล้วเด้อดู เผี้ยวคัววัดนะ เจ้าก็ไปสวดไปถอนเอง ที่ไปเก็บดูกนะ เจ้าก็เนาะ ขอบคุณแม่บุญปันเด้อ เจ้า สาธุ สาธุ เป็นหยัง เป็นหยัง มันต่างคนต่างมีอ่ะเด้ อ่ะ เอาไว้เทื่อหน้า เอาไว้เทื่อหน้าเนาะ สาธุ สาธุ อ้าว สายต่อไป เจริญปอน กราบนมัสการเจ้า อยู่ตางใดแม่ ศรีโพธารามเจ้า โอ้ แม่สุแก้ว มาละ โอ้ วันนั้นแม่โทรใหญ่ มันกระตึม วันนี้มันห่างด้วยนะ โทรมาติดเลยอะ แล้วอันตัดยายพอติดเลยกับ ยายพอในมือแม่นเนี่ยก็ได้ เจ้า แต่กะ เจ้า ศรีโพธาราม เจ้า สารภี เจ้า ขอบคุณแม่สุแก้วหลายๆ เด้อ เจ้า โอ้ ก็นึกว่าเปิ้นฟังกันนะก้า ฟังทุกวัน นะก้า ฟัง โอ้ บอกเบอร์โทรแล้วก็อันเปิ้นนานโทรยังได้ ตุ๊ลุงก็ว่า เปิ้นไปเก็งกำไรมาก้า อ่ะ เจริญปอน เจ้า แม่นางอ้วนเนาะ เจ้า โทรเป็นกำลังใจเด้อ ต้องทำจนหมดเลยเนี่ย ทำกรรมอ่ะเนาะ เจ้า ร้องกองข้าว แต่กะ ฝนตกก้าละปูนอ่ะแม่ วันนี้ตก แดด โอ้ ฮ้อนแดด แต่จะไปสวดถอนน้ำปิงบ่ โอ้ แดดก็มาฮ้อนแต๊เนอะ งานวันตรงแล้วล่ะ เริ่มวานแล้วกะ เริ่มวานแล้ว คนท่านหนักเนาะ คนก็พอดีอยู่ แต่ว่าถ้าหนักเหมือนกูเตอเนี่ยมันหนักอะเฮา มันตัดกันหลายปีเนาะ มันก็งานบุญหลายตี้ โดยวัดหลวงเวงละปูน ดอยสุเทพ เท่านี้กะ เจ้า ตั้งโขงเป้าผู้สำจะร้องอะบุญมนต์ทึดๆ อะ เอา ขอบคุณแม่นางอ้วนเด้อ เจ้า ว่า อยู่ดี เจ้า มีสุข เจริญปอน โอ้ เข้ามาใหม่เด้อ เข้ามาใหม่ 0899556506 อ่ะ เจริญปอน นมัสการเจ้า โอ้ มาแล้ว คนอารมณ์ดี แม่จันสม หลังกาดแม่สาว เจ้านี่นะ ถ้าวันใดตุ๊ลุงออกนะ โอ้ ตึงงานติดขนาดละ โอ้ วันนี้ยังเป็น นักแสดงนี่ก็เป็นพระเอกว่าเนอะ โอ้ อันกันนะ นาง เป็นดารานะ พระเอก พระเอกว่าเนอะ พระเอกเทพเทียนชัย เทพเทียนชัย ฟัง ใจฟังนะ ฟังสาระ ฟังกุศลก็ โอ้ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ตุ๊ลุงก็อันนั้นฟัง เมื่อ เจ้า เจ้า เขาต่อไปกับอันฟังโทรก็ติดง่ายๆ กาดก็ดีไปอะค่ะ กาดก็ดีไปได้ เจ้า กาดแม่สาว กำลังใจนะเจ้า ขอบคุณเด้อ แม่จันสม เจ้า นมัสการเจ้า โอ้ มณีจร อันนี้เปิ้นอยู่หลังกาดแม่สาว จิตอาสาน่ะ เป็น อสม. ตวยเนี่ย เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าท่านนะ โอ้ เมืองฝางมาแล้วเจ้า แม่อาย เจ้า เมืองฝางนี่แม่อาย อันนี้เมืองฝาง แม่จันสีเนาะ เจ้า แม่จันสี จำได้อยู่เจ้า สุขา แจงหัวลิน ฮู้จักกะ ฮู้จักกะ เจ้า แจงหัวลิน บ่ได้แค่คนเดียว บ่ได้เนื้อเน่ นั่นกะ เจ้า ก็นึกว่าแม่จันสีเนี่ยไปฟังงานพวก ฟังอยู่ ฟังแล้วฟังเลขว่าไง เลขที่ออกเนี่ย ไปฟังหวยนี่บ่ฟัง โยมบ่ได้ซื้อนะท่านเน่ โอ้ ดีละ ตุ๊ลุงก็ไม่ใช่โฮมด้วยอันฮะ แม่ก้าเขาถึงมาขายอยู่เนี่ย ฟังตุ๊เจ้า ฟังตุ๊เจ้า บ่ได้เนี่ย ฟังตุ๊เจ้า ดีละ สองสี่ ฟังท่านนั่น ตัวแล้วก็ พระครู เอา ขอบคุณเด้อ โสภณปริยัติด้วย ขอบคุณแม่จันสีหนักๆ เด้อ สาธุ เจ้า ไหว้สาเจ้า โอ้ อันนี้ตังแม่อายเด้อ เอาแถมสายเนี่ยเนาะ ย่นเข้ามาละ เจริญปอน เจริญปอน อยู่ตังใดแม่ ฟังจะไม่อยู่นะ แม่หยัง แม่หยัง แม่ใหม่ แม่ใหม่ แม่ใหม่อะดู แม่ใหม่ แม่ใหม่ศรีวิชัยเนาะ เจ้า โอ้ ก่อนหน้ากันแม่ใหม่ก็วัน เขาเรียกนี่เป็นตานตุงปัจจัยดู บ้าน อัน ไปเขาแล้ว ไปอันนั้นที่นู่นขัวหลวงหั้นปิ๊กมา เขาว่าเขาไปแวะกินข้าวแลงขัวหลวงไปเหรอ ป่าไผ่เนาะ สันกำแพง ดีแล้ว ดีแล้ว ขอบคุณนะแม่ใหม่เด้อ ฮัลโหล ฮัลโหล แม่ใหม่ ยินดีหลายๆ เด้อ เจ้า โอ้ เจ้า บุญฮักษา บุญฮักษา โอ้ สาธุ สาธุ เอาแล้วนี่เปิ้นมาตานสตังค์ตุงกะ ว่าเปิ้นมากันหลายก็ แม่ใหม่นะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า อันนี้แม่อุ้ยหมอน แม่อุ้ยหมอนล่า วงสายะ เจ้า โอ้ อุ้ยหมอนล่ามาแล้ว ฟังอยู่เนอะ ฟังอยู่เนาะ เจ้า โอ้ ขอบคุณเด้อ โทรมาหาตุ๊ลูกตุ๊หลาน วงสายะ ดงหาดนาคเนอะเนี่ยนะ 96 แล้วเนอะ ฮะ ลูกเพื่อนนะ เป็นหยัง อยู่เฮือนน่ะกะ อยู่เฮือนฟังเนอะ 96 แล้วน่ะดู ฟัง ดี แล้วฟังทุกโสดทุกองค์นะ อ๋อ ดีแล้ว โทรมาอีกก็ดีใจแล้ว อุ้ยหมอนเอ้ย เนอะ เจ้า ยินดีเนอะ เจ้า ก็ฟังมันไม่ได้ยิน เจ้านี่ อันสถานีของเฮานี่มันไม่ค่อยดีเต๋อ มันไฟทัดดับ แต่อาจารย์พระครูก็ออกอยู่ ฟังแล้วมันไม่ได้ยินน่ะ เดี๋ยวดีแล้ว ได้ดังชัดเจนแล้วเนาะ สล่าเปิ้นมาแปลงแล้ว สล่าเปิ้นมาแปลงแล้ว อ้าว ขอบคุณอุ้ยหมอนเนอะ สาธุ อ้าว เอาแถมสาย แถมสาย อ่ะ แถมสาย เจริญปอน สายสุดท้ายก่อนเนาะ ช่วงนี้เนาะ กราบไหว้สาเจ้า ตุลุง โอ้โห เสียงป้อยนี่แม่สีทอนกันเนี่ยเนาะ เจ้า หนองบัว หนองบัวไชยปราการ มืดมนแถมแล้ว โอ้ ตกดีตกงามเนอะ จะไปมีลุมเนอะ จะไปมีลุมมีเห็ด จ้า ก็ไปตกมาฮอดไปฮอดหมอมืด โอ้ ฮ้อนแต๊กำเจ้า ไปสูดถอนที่น้ำปิงบนน่ะ โพดฮ้อน ฮ้อนขนาดนั้นน่ะ สองตี้สามตี้ไปสูดถอน อ่ะ ยินดีเนอะ สาธุ สาธุเนอะ เอาละ ยอบยั้งกันเนอะ ศรัทธาเนาะ พักครึ่งก่อน เจริญปอน ก็เดี๋ยวมาฟังกันใหม่เนาะ ศรัทธา ตุลุงพักกินน้ำกำเดียวก่อน ฟังเพลงธรรมะสักสองเพลงเนาะ เจ้า ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มาปะกันช่วงที่สองสุดท้าย ศรัทธา ในรายการ ขณะนี้ท่านทั้งหลายก็กำลังฟังรายการสาระธรรมยามบ่ายนะ ยามบ่ายคล้อยไป โดยอาตมาภาพ เก่ากับผมตุลุงหนานชัยวัฒน์ นาคเสโน ก็เข้ามาบริหารเวลาอู้จ๋ากับป้อออกแม่ออกศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ ซ้ำเดิมก็มีข่าวสารงานบุญพ่อง กากิ๋นหั้นตานนี่พ่อง โอ้ วันนั้นก็ได้ไปร่วมเป๋นเจ้าภาพ ไปฮอมปอยเนาะ ฮอมศพตึงสองตี้ ตังหนุ่มนาเหลิงปู้น เมืองน่านปู้น แล้วก็โผด มาตี้เปียตี้ลำปางเนาะ โยมแม่คำปัน สิทธิวงศ์เหมือนกั๋นเนาะ เป๋นโยมแม่ของต้านพระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ เปิ้นอายุได้ 83 ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ยามเมื่อตุลุงเข้าไปนะก็ว่าง ปอดีกลางวีกลางวันเปิ้นก็บ่ใค่มากั๋นเตื้อแหละนะ มันฮ้อน ก็มาอู้จ๋าปราศรัย มา มอบผ้าไตรปัจจัยนะ แล้วก็มาถ่ายรูปกับโยมป้อเปิ้น โอ้ ก็คนก็หลวงหลาย ตุลุงน่ะ ถึงว่าบ่ได้ไปวันตานก็หันนะ ครูบาอาจ๋ารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าก็ โอ้ เปิ้นก็มาแสดงความไว้อาลัย แสดงความเสียใจ๋กับลูกกับหลานเปิ้น ก็เอี้ย ศรัทธาญาติโยมนะ ก็มาหวนรำลึกนึกเถิงยามเมื่อป้อตุลุงต๋ายก็ดี แม่ตุลุงต๋ายก็ดี ยามเมื่อป้อต๋ายนี่คนก็บ่หลายเหมือนเก่านะ ต๋อนนั้นเป๋นตุ๊ใหม่อยู่เนาะ แล้วก็ยามเมื่อแม่ต๋ายเนี่ยเนาะ โอ้ คนหลายเนาะ ศรัทธา 4-5 ปี๋ตี้ผ่านมานี่นะ อี่แม่ต๋าย ก็ต๋ายเมื่อเจ๊า ตุลุงเข้ารายก๋านเนี่ย ตี๋ 3 เนี่ยก่ะ ตี๋ 3 ก็อู้ไป เอ้อนะ แล้วก็สายตังบ้านเข้าเนาะ สายตังน้องตังหยังเข้ามา เฮาก็แปลกใจ๋แล้วนะต๋อนนั้นน่ะ เอ๊ะ เขามีเรื่องหยังจ๋าก่ะ ออกรายก๋านแล้วก็โทรไป โอ้โธ่ ตกใจ๋ เป๋นว่าอี่แม่เสี้ยงบุญไปแล้ว ต๋ายไปแล้วนะ ต๋ายไปแล้ว ปี้เฮาก็บอกว่า แม่ตั๋วเก่าต๋าย มาอู้หั้นบ่อมๆ เฮาไปฮู้แบบใดเนาะ มันไปฮู้ เอ้ย แม่ต๋ายก็คนหลายเนาะ ศรัทธา ต๋อนนั้นในคืนสีขาวเฮามีงานอย่างใดพุ้นน่ะ เปิ้นมาแว่ฮอมกั๋น แม่จันหลาย แม่จันเฮาก็เอาหลาย ตังบ้านฮุ่งก้าใหญ่น่ะ ครูบาอาจ๋ารย์ก็ไปกั๋นหลายเนาะ โดยเฉพาะก็ปี้น้องตัง บ้านดอยน้อยก้านี่ วัดเหล่าเป้า เหล่าเป้าก็ไปกั๋นหลาย โธ่ เปิ้นก็น้อมระลึกนึกเถิงบุญคุณแอ้เนาะ ศรัทธาญาติโยม ตี้ตุลุงก็เกยไปจ้วยก๋านจ้วยงานก้าเอกอะ แล้วก็อาจ๋ารย์พระครูอภิวัฒน์นี่เอาข้าวสารไปฮอม 2 กระสอบก่อนดู ยังจ๋ำได้ดีอะเนาะ ศรัทธา ตุลุงก็หื้อหลานถ่ายรูปไปหมดอะ ต๋อนนั้นป้อน้อยดวงต๋าก็ยังบ่ต๋ายเตื้อลูกนะ เปิ้นก็ไปเนี่ย แล้วมีอันต้านพระครู อันนี้ก็เป๋นครูบาอาจ๋ารย์ตี้ตุลุงเคารพนับถือนะ อาจ๋ารย์พระครูสาธรวีรกิจนะ เจ้าคณะตำบลต้าวังพ้าว เปิ้นอยู่วัดสันโค้งคำ เปิ้นเกยอู้ตุลุงนะ เปิ้นว่า โอ้ ต้าน ถ้าแม่ต้านต๋ายนี่บอกเน่อนะ มีใผมาสักเตื้อนะ นะ แล้วก็เวลาว่าเปิ้นต๋ายก็ลืมเปิ้นอะ บ่ใจ้หยังแหละ เฮาก็นกกังเนาะ เปิ้นก็ว่า ถ้าเปิ้นต๋ายนี่บอกหื้อผมด้วยเน่อ นะ เปิ้นก็ไปฮอมตานเนี่ยก่ะนะ แล้วปรากฏว่าตุลุงก็กังนะ แล้วก็ตังอาจ๋ารย์สุวิทย์ อาจ๋ารย์สุวิทย์นี่ก่อนเนี่ยเปิ้นเป๋นตุ๊เจ้าโดย พระใบฎีกาสุวิทย์ ฐิตธัมโม เจ้าอาวาสวัดพุ้นน่ะ หิรัญญาราม โบสถ์ก็ห้าพุ้นน่ะ 49 อันนั้นเปิ้นว่านะ เป๋นตุ๊เหมือนกั๋นลูก กันเฮาสัญญากั๋นนะ ก่อนเวลาแม่ตั๋วต๋ายก็ดี แม่เปิ้นต๋ายก็ดี ไปลืมกั๋นเน่อ เผื่อว่าแม่เปิ้นต๋าย เปิ้นสิกไปแล้วนี่เนาะ เฮาก็ไปฮอมโคง จับงานพระบาทพอดีกั๋นน่ะ งานพระบาทพอดี ตุลุงก็จะไปจ้วยงานพระบาท ก็เอาผ้าเอาโคไปฮอม โอ้โธ่ ปะกับปี้หนานจรน่ะ อาจ๋ารย์ปี้หนานเปิ้นก็ไปซื้อโคในเมืองไว้ เล่มปะพันสักกำ แม่เปิ้นต๋ายก่อนแม่ตุลุง แม่ตุลุงต๋าย เปิ้นก็มาเน่อ มาพร้อมคืนปุ้น อาจ๋ารย์ปี้หนานสุวิทย์นาม เดี๋ยวนี้เปิ้นก็เป๋นป้อเลี้ยงไปแล้ว เปิ้นไปตังนอกไปละเนาะ อ่ะ อู้นอกเรื่องไปแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เรื่องก๋านเป๋นก๋านต๋ายเป๋นธรรมดาเน่อ ศรัทธาเน่อ ว่าเปิ้นว่าตั๋ว เมื่อเถิงคราวก็ต๋ายเหมือนกั๋นหมด ทำอกทำใจ๋เนาะ ต่อไปจะเอาคติธรรมมาว่าหื้อก่อนนะ ชีวิตที่มีค่าต้องสร้างค่านิยมให้แก่ตน นี่ สี่อย่างนะ มีหยังพ่องลูก ชีวิตตี้มีค่าต้องสร้างค่านิยมไว้หื้อกับตั๋วเองนะ หนึ่ง มีความโอบอ้อมอารีเน่อ นะ คือเสียสละ อย่างว่าเฮาปิ้นป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยก็ดี ปิ้นสวาธุเจ้าก็ดี ต้องมีความโอบอ้อมอารี เวลาใผที่ตกทุกข์ได้ยาก ลูกหลานเนาะ นะ ตกทุกข์ได้ยากก็ช่วยกันเนี่ย เป็นการเสียสละทานให้เปิ้น นี่นะ มีความโอบอ้อมอารี โอบอ้อมอารีนี่แผ่ขยายดู แผ่ขยายถึงว่าอินดูเปิ้นเนี่ยกะเนาะ ความโอบอ้อมอารีเป็นที่หนึ่ง คือตาน เสียสละ สอง วจีไพเราะ การอู้การจานี่สำคัญเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เฮาผ่อละคนบางคนเนี่ย จัดงามและอู้ม่วนจาหวานนี่ ศรัทธา ปิยวาจา นะ อย่างป้อก๊าแม่ขายอะ เปิ้นอู้ม่วนจาหวานโน่น เปิ้นขายคัวเปิ้นน่ะนะ ลองไปอู้เอ็กซะเอ็กตำ อย่างผ้าบักเล็กใน ไผมันเข้าร้านเนาะ วจีไพเราะก็คือว่าอู้ม่วนจาหวาน แต่บางคน คนงาม คนหล่อ คนลึงจะดีอะ อู้เจ็บแท้หมออะ อู้บ่ม่วน อู้บ่เข้าหูคน ข้อที่ 3 สงเคราะห์ชุมชน นี่ อัตถจริยา นะ อย่างคล้ายๆ กับอันไวยาวัจมัยอะเนาะ ช่วยเหลือเฟื่อฟาย สงเคราะห์ชุมชน ก็เปิ้นมีตุ๊กยากไร้เข็ญใจอย่างนั้น ก็สงเคราะห์เปิ้น ไฟไหม้ไต่ลามก้า เปิ้นว่า ตาหลิ่งพัง ตาฝั่งโยดก้า ไอ้นะ ก็ไปจ้วยเปิ้น เรียกว่าสงเคราะห์ชุมชน นะ สุดท้าย ข้อ 4 วางตนให้เหมาะสม นะ สมานัตตตา นะ บ่สูงล้ำไป เอามอกปอสมควร นี่ อันนี้คติธรรมสี่อย่างเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เอาละ ต่อไปจะเล่านิทานละ เล่านิทานแถมเรื่องหนึ่ง นะ ปิ้นจะหื้อไว้ อันนี้นิทานธรรมบท นะ นิทานธรรมบท ปิ้นจะใด เอานี่ เรื่องนี้มาก่อนเนาะ เรื่องอย่างเนี้ย เรียบไว้กำแล้วนะ พระภิกษุ แม่ไหนก็หาได้ บ่ใจ่ก็อันเนี้ย เดี๋ยวกันเนอะ พระอินทร์สังสาราก็บ่ใจ่ก็เนี่ย อ๋อ นี่ โอ้ มันไว้ที่ผิดตางเฮ้ย อันนี้นะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เรื่องนักขัตฤกษ์ของคนพาล นี่ คนพาลนี่มันหาฤกษ์หายามเหมือนกันเด้อ สำเตื้อนะ ขโมยขโจรเนี่ย มันจะไปออกล่าหาเหยื่อ หรือว่ามันจะไปลักเล็กขโมยน้อย นี่มันจะต้องผ่อฤกษ์ผ่อยามเหมือนกันเด้อ มันก็มียามมันนะ เนี่ย ยามของมันก็มี ถ้ามันไปบ่จับยามก็โดนยับนี้เนาะ เรื่องมีมาว่าในคราวหนึ่งนี่ นักขัตฤกษ์ของคนพาลนะ คือคนโง่เขลา คนขี้เมานะ มีหลายอย่างเนอะ คนโง่เขลาอย่างหนึ่งนะ คนขี้เมา มีขึ้นมาในกรุงสาวัตถี เนี่ย พวกคนขี้เมานี่ก็ปากันขี้เมาเหล้าเมาไอ้อือพ่องนะ ก็เอาขี้เถ้าไปตาเนื้อตาโตอะ เอาขี้เถ้าแล้วขี้งัวด้วยว่ะ เอาตาเนื้อตาโตก็มี แล้วก็ปากันไปฟ้อนรำทำเพลงเนี่ยกะนะ กล่าวถ้อยคำอันบ่น่าฟังหยาบจ้า นะ อยู่ตลอด 7 วันน่ะดู โดยบ่ฮู้ว่าจักละอายไผเลย มันเมาละไปฮู้อายหยัง มันเมาไอ้อือแล้ว เอาขี้งัวตาโต เอาขี้เถ้าตาโต แล้วฮ้องรำทำเพลงกันว่ะ นะ ได้ 7 วัน ถ้อยคำก็หยาบจ้า นะ ของคนพวกนั้นนะ แล้วก็ปี้น้องจาวบ้านตี้เปิ้น รำคาญ เปิ้นก็ส่งสตางค์หื้อมัน เอาเงินสตางค์หื้อมัน กึ่งบาทพ่องก็มี 1 บาท บาทหนึ่งก็มีว่ะ นะ แล้วก็ 1 ตำลึงก็มี เขาตังหลายก็ได้เงินแล้วก็ เขาได้เงินแล้วก็ ตี้ประตู๋เฮือนใด เขาก็ปากันไป นะ หมายความว่ามันไปเป๋นบ้านเป๋นบ้านเนาะ คนพาลนี่นะ ฟ้อนรำทำเพลงกัน ใผบ่หื้อตังค์มันก็มาฟ้อน เดี๋ยวฮ้องเพลงนะ เฮารำคาญน่ะ จ้างมันหนี ประมาณนั้นน่ะ นะ คราวนั้นก็มี นะ คราวนั้นพวกอริยสาวกประมาณ 5 โกฏิว่ะ ในกรุงสาวัตถี ได้ปากันออก ไปเลี้ยงพระตี้อยู่ตี้วัดตลอด 7 วันน่ะ คือว่าบ่หื้ออันตุ๊เจ้าออกไปบิณฑบาตแล้วนะ เปื้อบ่หื้อพระเจ้าเนี่ยไปบิณฑบาต ตุ๊เจ้าไปบิณฑบาต เพราะว่าจะไปหันอันพวกนั้นกะนะ เมื่อกำหนดนักขัตฤกษ์ แล้วก็จึงนิมนต์พระสงฆ์เจ้าตังหลาย พร้อมกับพระพุทธเจ้า ออกไป พระองค์นะก็ พระพุทธเจ้าเป็นประธานออกไปเสวยในเมืองนะ เสวยภัตตาหารในเมือง ภัตตาหารในเมือง แล้วก็กราบทูลว่า 7 วันที่ผ่านมาเนี่ย พวกข้าพระองค์เนี่ยนะ ไปมาโดยแสนลำบากเด้อ เป็นประการหนึ่ง เพราะว่าหูของพวกข้าพระองค์เนี่ยนะ ได้ฟังถ้อยคำอันหยาบจ้านะ ของพวกคนพาล ซึ่งก็อาการแตกต่างไป ซึ่งก็อาการแตกต่างกันไป หูของข้าพระองค์เนี่ยได้ฟังแต่ถ้อยคำหยาบจ้าของพวกคนพาล จะถึงซึ่งอาการแตกไปนะ ก็คือว่าฟังบ่ได้ คำหยาบจ้า กล้าคะนอง เพราะเขาบ่ละอายเนอะ พวกคนพาลเขาบ่ละอาย พวกข้าพระองค์ จึงบ่หื้อพระองค์เสด็จออกในเมืองแน่ ถึงพวกข้าพระองค์นี่นะ ถึงพวกข้าพระองค์กลับจากวัดมาถึงเรือนแล้ว ก็บ่ออกไปจากเฮือนข้าพระองค์ ข้าพระเจ้า พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่ากิริยาของคนพาลเนี่ย นะ คือพวกคนโง่เขลาย่อมเป็นอย่างนั้นนะ นะ คือย่อมเป็นอย่าง มันบ่มียางอายนะ ส่วนพวกที่มีปัญญาฮักษาความบ่ประมาทนะ ไว้เหมือนกับทรัพย์ที่เป็นแก่นสารนี่ แล้วก็ได้สมบัติคืออมตะ มหานิพพานดังนี้นี่ แล้วก็เรื่องนี้เปิ้นจี้หันว่า นักขัตฤกษ์ของพวกขี้เมานั้นก็ได้แก่ การเล่น การสนุกสุขเสริญ สนุกสนาน ร้องรำทำเพลงนะ โดยของไร้สาระ แล้วก็มีคำหยาบจ้า คำหยาบคายต่างๆ แล้วก็ไปตามบ้านตามจอง ถ้าเปิ้นบ่หื้อของชำร่วย ของปัจจัยหยังก็จะรำอยู่หั้นน่ะ ไอ้น่ะ เปิ้นได้จ้างหนี อันนี้บ่เกี่ยวกับการทำบุญเนอะ อันนี้ไปเรี่ยไร แต่อย่างใด อ้าว จบ อันนี้จบไปแล้ว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อันนี้เรื่องนิทานแถมเรื่องหนึ่งเนาะ แล้วก็ยังมีแถมอยู่นะ ศรัทธา มีแถมสองเรื่อง ตุ๊ลุงก็เก่งไว้นะ สำเตื้อตุ๊ลุงจบก่อนเนี่ย บ่มีกำอู้ ก็เอานิทานเนี่ยนะ ปิดติดตั้ง นิทานก็ได้รับอนุโมทนาเนาะ ต้านมหาสมชาติ ชาตปัญโญ พ่องตุ๊ปี้เลิน พ่องเอกกะนะ เปิ้นนำมา ก็เป๋นแก่คัดอย่างดีนะ มันเป๋นนิทานธรรมนะ ศรัทธาญาติโยม ชาดกนะ แล้วก็อันนี้ นี่ แถมอย่างนี้ อันนี้สำเร็จนะ ศรัทธาเนอะ มโนชชาดก นี่ เหตุสู่ความพินาศ มันเป๋นจะใด ลองฟังมันนะลุงเนอะ สาเหตุแห่งความพินาศมันมีหลายอย่างนะ ศรัทธา เฮาประมาท พลั้งเผลอหลงลืมกา นี่ อันนี้ความประมาท ประมาทในวัยว่าเฮายังหนุ่มยังน้อยอยู่ บ่เป๋นหยังง่ายเตื้อแหละ บ่ต๋ายง่ายเตื้อ อันนี้ก็ ประมาทในวัย มโนชชาดก เหตุสู่ความพินาศนะ ณ เวฬุวันวิหาร พระพุทธเจ้าตรัสชาดกเรื่องนี้เปื้อสอนหื้อฮู้จักคบคนดี ดังมีพระภิกษุรูปหนึ่งไปคบคนกลุ่มตี้เป๋นพระเทวทัตเนี่ย ทำหื้อปะกับความหายนะ ความพินาศฉิบหายนะ ก็มีเรื่องอยู่ว่าในอดีต ในอดีตนะ พระตถาคตของเฮาเนี่ยเสวยพระชาติเป๋นอันราชสีห์นะ ต๋อนนั้นเปิ้นเสวยพระชาติเป๋นราชสีห์นะ เป๋นสิงโตนะ เป๋นเจ้าป่าละนะ ครั้งนั้นก็มีบุตรอยู่นะ ครั้งนั้นมีบุตร แล้วก็มีธิดาอย่างละโตนะ คือเป๋นราชสีห์ ราชสีห์อันโตแม่โตหนึ่งน้องเปิ้น แล้วก็ราชสีห์โตปู้เป๋นอ้ายเปิ้นด้วยกั๋นเนาะ ราชสีห์ตี้เป๋นบุตรนั้นก็คือจื่อว่ามโนช มโนช หรือว่ามโนชะนี่นะ มโนชนี่เป๋นอ้ายเก๊า แล้วก็คอยตี้จะเลี้ยงดูบิดามารดา คือเลี้ยงป้อเลี้ยงแม่นะ สิงโตโตนี้เลี้ยงป้อเลี้ยงแม่ แล้วก็เลี้ยงน้องสาวด้วยนะ ครั้งนั้น มีอยู่ครั้งหนึ่งนะ มโนชะนี่ก็ได้ไปคบหาสมาคมกับสุนัขจิ้งจอก โอ้ เป๋นสหายว่ะ ผู้เป๋นบิดาคือป้อนะก็เตือนเน่อ ระวังเน่อลูกเอ๋ย จะไปคบมันเน่อ หมาจิ้งจอกนะ มันมีเล่ห์เหลี่ยมนะ บ่ดีเตียมมันนะ มันจ้างขี้หักหลังนะ มันเป็นหมาที่บ่ดี หมาจิ้งจอกเนี่ยนะ มันขี้หักหลัง มันบ่ดีอย่างอันนี้กะ แล้วก็อยู่มาวันหนึ่ง หมาจิ้งจอก มันก็ใคร่อยากกินม้าวะ ใคร่อยากกินม้า จึงจวนราชสีห์ซึ่งเป็นกู้สหายเนี่ยนะ ไปจับเอาม้าในเมืองปาราณสีมาเป็นอาหารวะ แต่บิดาป้อของเปิ้นเนี่ยเตือนบุตรนะ เตือนแล้วเตือนแล้ว อย่า จะไปทำเด้อ ม้านั้นนะ บ่ใจ่ม้าเฮาธรรมดานะ บ่ใจ่ม้าจาวบ้านธรรมดาสามัญชนนะ มันเป็นม้าของพระราชานะ เป็นม้าของพญาเจ้าเมืองนะ เอ้ยนะ จะไปเยียะนะลูกเนอะนะ ปรากฏว่าลูกราชสีห์เนี่ยก็บ่ฟัง ไปโตยคบหาสมาคมกับ กับมัน หมาจิ้งจอกนะ ปากันไปสังหารม้าเตื้อโต เตื้อโต เอามากินวะนะ แต่ว่ามโนชะนี่ก็บ่เจื้อฟังกำป้อเนาะ บ่เจื้อฟังกำป้อ ก็ยังตามหมาจิ้งจอกไปขโมยม้าของพระราชามากินหลายครั้งแล้ว นะ จนว่าโดนสังหารวะนะ โดนสังหาร สิงโตนั่นก็เลยโดนสังหารในที่สุด ราชสีห์นะ แล้วก็ราชสีห์ผู้เป็นป้อ บิดาเนี่ย หันว่าร่างของบุตร ตายไปแล้ว ก็เลยออกมาว่าบุคคลใดนะ ก็เลยกล่าวออกมาว่าบุคคลใดก็ตามเนอะ ที่ไปคบกับคนเลวมาเป็นมิตรนะ ก็จะปะความพินาศความหายนะแบบนี้แหละ เอาตนเอาโตไปเข้าแลก ก็เลยตายนะ ในกาลต่อมาหมาจิ้งจอกนะก็คือเป็นเทวทัตในกาลบัดนี้นี่ ราชสีห์มโนชะนั่นก็คือภิกษุที่คบพระเทวทัตนี่เป็นมิตร แล้วก็ส่วนราชสีห์ผู้เป็นบิดานั่นก็คือเราตถาคตนั่นเองนะ ข้อคิดเรื่องนี้เปิ้นบอกว่า คบคนพาล พาลพาไปหาผิดนี่ ถ้าคบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล นะ ก็จบลงไปเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อันนี้การคบคนพาล การคบคนพาล คบบ่ดีนี่เปิ้นถึงว่าหรอนะ ตกหมู่แฮ้งมันจังปีนแฮ้ง ตกหมู่กามันจังปีนกา คนเฒ่าเปิ้นถึงสอนน่ะเนาะ สำเติเฮาอยู่ฟังไอ้นะ ฟังคนเฒ่าคนแก่นะ ฟังปอฟังแม่ พี่ใจแม่ว่าหรอ ขอผมจะขังหมานะบ่า เป็นคำสุดอ่ะนะ เป็นคำติดตึกก่อนนะ คำว่าอี้นะ เหมือนกับอันตีละอ่อนที่มาบวชกับครูบาเจ้า ครูบาหลวงวัดพระพุทธบาทตากผ้านะ เปิ้นจะสอนคนนี่เปิ้นจะกอยอ่อนไปน้อมจิตน้อมใจไปดู กอยโกงไปดู มันจะว่าสาตำใส่เลยมันจะนะ เปิ้นกอยโกงกอยอ่อนไปลูกนะ เปิ้นว่าแล้วก็เปิ้นสรุปกำลุน แต่ถ้าว่าไผได้ฟังไกลนะ เปิ้นจะว่ากำเดียว มึงลุกไหนมาเกิด มึงลุกไหนมาเกิด อ่ะนะ อันนี้ก็ฝากไว้เนาะ ศรัทธา ประกาศทำหน่อยหนึ่งว่า นะ ศรัทธาญาติโยม วันที่ 19 พุกมะฮือเนี่ยเนอะ พฤษภาเนี่ยนะ ก็เป็นวันอายุวัฒนมงคลของตุ๊ลุงดอย หรือว่าท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินนะ ครูบาดอยนี่เปิ้นอายุครบ 75 ปีนะ ก็เปิ้นจะไปมุทิตา แสดงความชื่นชมยินดีในหลวงปอ หลวงปู่ ตางคลื่นสีขาวนี่ก็มีท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะ พร้อมกับพระนักจัดรายการก็จะปากันไปวันที่ 18 18 ก็คือเป็นวันที่เปิ้นห้างเปิ้นดา เปิ้นจะสวดจะถอนหยังหลายอย่างนะ เป็นวันห้างวันดา และแต่วันที่ 19 นี่ โอ้ บ่ได้ไป เพราะว่าครูบาอาจารย์ตางเฮานี่เปิ้นติดนะ เปิ้นติดกันหลายอย่าง เปิ้นเป็นเจ้าอาวาสนี่ ฟังเปิ้นอู้ในรถก็ไปนิมนต์ วันนั้นก็ติดนะ เปิ้นบิณฑบาตที่อันโฮงเฮียนสองแควนะ อันนี้ก็ติดบ้านใหม่อ่ะนะ โอ้ อันนี้ก็ติดวัน 100 วันนะ วันนั้นก็ติดจะสวดถอนที่หั้นนี่ โอ้โห เป็นดีขอย เจ้าอาวาสเปิ้นอู้กันนะ ตุ๊ลุงมันจะเจ้าอาวาสในเมืองนี่ก็ฟ้าแมบ มุดจุดนั้นเดี๋ยวไปหั้น อันเฮาตกลงกันไปวันที่ 18 นะ ไปวันที่ 18 เนอะ ที่วัดพระธาตุม่อนจอมผอนะ ก็คือเปิ้นจะไปมุทิตาจิต หลวงปู่ดอยนี่ เปิ้นมีความใจกว้างเนอะ มีหั้นปีหนึ่งปากันไปเอกอ่ะ อู้ ปากันเอาปัจจัยเอาหยังไปฮอมไปหลวง คนหลาย ทำบุญอายุเนี่ย ตอนนั้นอายุเท่าไหร่เฮ้ย เปิ้นก็บอกในท่ามกลางสงฆ์ว่า สตางค์ที่เอามามุทิตาจิตนี่นา ไอ้นะ ข้าพเจ้ารับไว้แล้ว แต่ว่าข้าพเจ้า ตุ๊ลุงจะเอาไปมอบให้โรงพยาบาลหมดว่ะนะ เอาไว้เป็นเครื่องซื้อเครื่องมือแพทย์ โอ้ ตุ๊เจ้าตังหลายยกมือสาธุโถมหัวนะ แล้วก็วันที่ 19 เดือนนี้นะ เปิ้นจะถึงวันครบอายุของเปิ้น ฉลองวันเกิดนี่ เปิ้นวงเล็บมาเลยว่า ห้าม งด งดอันหยังก่อเนี่ย เปิ้นว่างดที่จะไปมุทิตา งดของขวัญนะ งดของขวัญทุกอย่าง หื้อตุ๊ลูกตุ๊หลานไป หื้อหันหน้าหันต๋าก็ปอใจ๋แล้ว อี้ว่านะ ตุ๊ลุงก็ว่า โอ้ เปิ้นก็ใจ๋กว้างใจ๋ใหญ่แต๊ๆ หลวงปู่ดอยนี่ เป็นคนใจ๋ถึง แล้วก็ถ้าว่าก๋านงานตังดอยนางแก้วนี่ เปิ้นจะมาทุกครั้งเนาะ จะมาทุกครั้ง เป็นผู้ที่เสียสละ แล้วก็ปาลูกศิษย์ลูกหา เป็นสล่า ตุ๊ปีอ้อยเขา ตุ๊ปีบุญ ตุ๊ปีเป่งเขานี่ ตุ๊ปีเอ็มเขาเนี่ย มาหมด หนุ่มกำล่ำก้อม ไผจ่างหยังก็เยียะไป ตุ๊ปีอ้อยก็ตาสีดีๆ ก็ ตุ๊ปีบุญก็ตัดอัน เอาอันนั้นตัดเหล็กดีๆ ก็เนี่ย ศรัทธา ก็อันนี้เป๋นวันมงคลของเปิ้นเนาะ วันที่ 19 แต่ว่าคณะคลื่นของเฮาจะไปวันที่ 18 ไปแสดงมุทิตาจิตกันต่อไป แล้วก็ทำงานหนึ่งเปิ้นฝากมานะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ ลืมไป เปิ้นจะมีงานที่วัดดอนชื่น วันที่ 7 มิถุนา ถ้าได้ตรงกันหลายตีเนาะ ทาตุ่มก็เป๋นวันนี้ก็หาเนาะ น้ำดิบหลวง แล้วก็อันปุ้นเนาะ ป่าดำก็หาได้ พระเจ้าสะเลียมหวานเนาะ เป๋นงานประเพณีสรงน้ำพระธาตุเนาะ วานนี้ป้าผู้ช่วยทูลเนาะ ผู้ช่วยพระทูลเปิ้นนั้นมาสรงน้ำพระธาตุ แล้วก็เปิ้นเอารถถีบปั่นกันขึ้นมากับเจ้าหมู่เปิ้นนะ เปิ้นฮ้องตุ๊ลุง รถไปนานเนี่ย โอ้ ก็ว่าไผฮู้จักเฮาก็มันแลงแล้วเนาะ โอ้ เป็นว่าผู้ช่วยทูล เปิ้นมาสรงน้ำพระธาตุโตย แล้วก็ถามว่า เมื่องานวัดว่ามีเมื่อใด ที่ 7 นะกะ โอ้ ก็ตรงกันเด้อ ตรงกันหลายตี วันที่ 7 นี่นะ แต่ที่วัดอันดอนจืนนี่ก็เปิ้นก็จะจัดแบบวัดพระธาตุดอยน้อยเนี่ย จัดทั่วไป แต่ว่าเปิ้นมีมหรสพด้วยกันเนาะ จะถามเขาก่อนนะ เขาจะเอาก็ซอไอ้นะ ตุ๊ลุงมาว่านี่ พระครูมานะสุทธิกร วันที่ 7 7 มิถุนาเดือนหน้าปุ้นนะ แต่ข่าวสารงานบุญนี้ตุ๊ลุงจะประกาศก็ปุ้นน่ะ ตอนเจ๊าเนาะ แต่อันนี้มันแทรกเข้ามาบ่ได้นะ หลายที่หลายตางก็แล้วกันไป ศรัทธาก็ขอขอบคุณนะ ที่เปิ้นมาทำบุญ วันนั้นโยมปัทมา โยมแม่ปัทมามาปะตุ๊ลุงสักกำนะ ตุ๊ลุงก็ถ้าได้พักผ่อน แล้วก็ถ้าได้โทรอู้กับอันท่านพระครูอะนะ ก็เลยไม่ได้ปะสักกำ ขอโทษโตยเนอะ วันนั้นเปิ้นก็มาทำบุญที่วัดพระธาตุดอยน้อยโตย วานนี่กะนะ วานนี่ ตอนนี้ไปซะนะ ญาติโยมทั้งหลาย ตุ๊ลุงก็จะตักตางไลน์แล้วเนาะ ตักตางไลน์แล้วเรียบร้อย ที่มาใหม่นี่ก็มีแม่ชีจิตพานี อู่ทอง แม่หลวงสายฝน จันกุณะนี่ แม่จันสม ที่เปิ้นตักมาตางไลน์ กลุ่มเทพารักษ์ 16 เนอะ จันแสงเหลี่ยม จันแสงเหลี่ยมนี่เปิ้นเป๋นตุ๊เจ้าได้หลายปี๋อะ ศรัทธา หลายพรรษา แต่ว่าเปิ้นสึกหาลาเพศมา ก็เป๋นปี้หนานสิกใหม่ไปนะ ก็เข้าชมรมกลุ่มเทพารักษ์เนาะ ก็ฟัง สแตนบายฟังเผื่ออุโมงค์ เอาละ ไหนๆ ก็มาละ ตุ๊ลุงก็จะเปิดสายรอบสองนะ ศรัทธาเนาะ ลองว่ากันเข้ามาลอ ศรัทธาญาติโยม เจริญปอน เจริญปอน ติดแล้ว ลูกอ่าง ตุ๊ลุงดอยเจ้าด้วยไหนวะเจ้า ไหว้สาเจ้า แม่อยู่ไหน แม่ อยู่วัดนันทารามอ่ะ สุขศรีอ่ะ ศรีวิจิตรอ่ะ ฮะ โอ้ อันก็เป็นบุญเนาะ นี่เนาะ โทรติดเนาะ แม่สมศรีอ่ะ เจ้า ไปวัดมาแล้วก็เลยมานอน มา แม่สมศรี พักผ่อนอยู่ เปิดตุ๊ลุงออกพอดี อยู่บ้าน ไปนอนวัดพระบาท อ๋อ อยู่บ้านไหนแม่ เจ้า แม่สมศรีอยู่บ้านไหน ตุ๊ลุง แลนได้ครับ บริเกียรติได้ครับ เหมาอันพระธาตุจอมทองมาเลย รางวัลที่ 1 อ๋อ เข้าหมดตัวเลย ขอบคุณหลายๆ นะแม่เด้อ บุญรักษา เจ้า พระเจ้า บอกรายงานตัว อยู่บ้านไหนก็บอกอะ แม่สมศรี เจริญปอน อ๋อ ยายพร ยายพรมาแล้ว รถเฟืองเขาก็มาจอดลุ่มหั่นน่ะ ร้องวัวแดง เจ้า แค่โทรแล้วกันอ่ะ ติดแล้ว ติดแล้ว แล้วเป็นนี่เลยอ่ะ ฟังชัดเจนดีเนาะ เจ้า ยาย พร ยายพร อันนี้จะเอาความฮักก่อน มันยาวก้า น้อยๆ เนาะ เอา เอาเลย เอาเลย จดไว้ จดไว้ เอาเลย หนึ่ง สอง สาม ยามทารกตกใจร้องไห้จ้า แม่จะมาขับกล่อมหอมเกสาเกสี ให้ดื่มนมสมนาม โตแสนดี ผู้ปราณีขวัญใจหมั่นใจ ดีชั่วก็ลูก ผิดถูกก็ลูก อย่าเฉือนเชือด ไม่ขาดหาย จะต้องชุดจะจัดลงไปลงไม่ได้ ก็ต้องอาลัยลูก ไปไม่ได้เลย ภาวนาให้ถึงใจวันละหลายหน เมื่อแม่ใช้บทใด ต้องปฏิบัติตาม ถึงจะได้ผลก็ดีนักแล เจ้า สาธุเนอะ ดีละ ดีละ โอ้ ยินดีอ่ะเนอะ อันก็มันเต็มใจคุณเฒ่าแล้วเนาะ เป็นยัง มาแล้วสองสาย แม่สมศรี จากเมืองฝาง ยายพร ยายพร ร้องวัวแดง สันกำแพง เจียงใหม่ ถ้าใผจะโทรมาก็โทรวันนี้เนี่ย มันสายมันตึงห่าง มันตึงติดหมดอ่ะ อ้าว สามเณรเอาลักษณ์เนาะ ไหว้สาหั่นเด้อ โอ้ นิมนต์นะครับ ครับ มันไปเหลือกรรมปะเนาะ พบหมาจิ้งจอก นั่นน่ะ ไปลักแพะเปิ้นมากิน หมาพญาเจ้าเมืองอะ หมาพญาเจ้าเมืองเนี่ย สุดท้ายไปตายย้อนเปิ้น ยุ่งกันเนอะ แต่ว่าเข้าแฮ้งเป็นแฮ้ง เข้ากาเป็นกา นะครับผม แต้กะ แต้กะ ตกหมู่แฮ้งเป็นแฮ้ง ตกหมู่กาเป็นกาเลยกะ ครับ ตกหมู่แว่นก็เป็นแว่น ครับ สายแรกตะกี้เปิ้นบอกแล้วเหรอ แม่สมศรี เปิ้นอยู่นันทาราม อ๋อ สุมาเด้อ นันทารามเนาะ อีกะ ครับ อีกะ อ๋อ ครับผม นันทาราม ฝางเนาะ ครับ โอ้ ผม เจ้าตุ๊ลุง ฝาง สาธุครับ ขอบคุณแม่สมศรีด้วยเนอะ แล้วขอบคุณสามเณรเอาลักษณ์ด้วยที่เปิ้นบอกเนาะ ครับผม กราบไหว้สาครับ สาธุ สาธุ ใผก็มาลับๆ ล่อๆ อยู่ตั้งนอกหั่นเด้ ตุ๊ลุงออกรายการอยู่เนี่ย มาเห่าโดดนั่นเด้ เจริญปอน ไหว้สาตุ๊ลุงเจ้า ตั้งใดเนี่ย พี่น้องยองเฮาอะ พี่น้องยองบวกค้าง สาคุณเฒ่า ค้างเจ้า คุณเฒ่าบกก้างมาแล้ว หายหน้าหายตา บกก้างเนาะ ฟังเจ้าแล้วเนาะ ละลุงแหละ ดีกะ ดีกะ ไปกันเนาะ เจ้า ขอบคุณเนอะ สาธุ สาธุ เจ้า เจริญปอน ครับ ไหว้สาครับ ตุ๊ลุงครับ เอา ลุงวินมาแล้ว ครับ ชัดเจน ม่วนดีนะวันนี้นะ ลุงวิน สันขี้เหล็ก อีกอะ ครับ อัน ฝนตกเนาะ ลุงเนอะ ขอบคุณนะ ป้อหลวงเนอะ ยินดีเนอะ ครับ ไหว้สาครับ เอิ้นไปตังป้อหลวงตังเฮาด้วยเหรอ นะ ปูน ป้อหลวงตังหลายปิ้งปะละ ป้อหลวงอินคำ ชมพูพลอย แล้วก็ตังแม่ครูสุพรรณา อีมังครับ เปิ้นพลังเงียบอีโด ฟังอยู่เนอะอีน่ะ ฟังพลังเงียบ โทรมาวันนี้นี่สายห่าง เปิ้นโนฟังก็เก่งกำไรกัน 089 9556506 โทรมานี่แม่นยำแต๊ๆ ว่าไผตี้บันทมติดทมติดนั่นน่ะ ไปฟังกันหมดก้าอีน่ะเนาะ ก็ขอบคุณตังสายตี้ผ่านมา เจ้ามันอยู่ได้อยู่แปดสายนะ ช่วงแรกนะ ช่วงที่สองนี่ก็กำลังได้อยู่สองสามสาย นะ 17 นี่ตังใดจ๊ะ 17 นี่สกาย 007 0017 จ้ะ เจริญปอน ไหว้สาครับท่านพระครู อ๋อ อันนี้ปี้หนานปอลามเนาะ ครับ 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 แม่น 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 ปอลาม เกาะคาหนองบัว ทำงานตัวสองแล้วจ้ะ เกาะคาหนองบัวมาละ หนองบัว ฟังพร้อมกับแล้วก็ม่วนนะจ๊ะ เอาให้หน่อยล่ะ มันจะไปปลงสังขารแค่ เดี๋ยวเอาละ มาหมดแล้ว ว่าจะไปปลงสังขาร สายถึงวางมาเลย สายถึงวาง เกิดเจ็บตาย ร่างกายผุพัง ทุกวันเดินทางสู่บนกองฟอนนั่นน่ะ น่ะ ว่าไป ต้องนอนเปลือยกายให้ไฟลุกลาม เมื่อเจ้าโดนหามสู่เชิงตะกอนน่ะ เห็นกายก็ตายเหมือนกัน ไร่นาที่สวนทั้งนั้นน่ะ ไม่ติดตัวไปอ่ะ เกิดตายตายวอดวายพินาศก็หายาก กู้คนดีสืบต่ออายุละร้อยสิบพันปี จักหาไหนมีทั่วพื้นโลกหล้า พ่องตายจำเป็นจองเวรเข่นฆ่า พ่องตายกินยาเบื่อทุกข์ พ่องตายเป็นคอโอยนอสุขทุกข์หัวอกแตกห้า คนเมืองพ่องตกต้นไม้ พ่องตายทุกข์เกิน เพราะอีหยังเงินไปตายรถพ่วงก็มี เจอกันเนาะ นะครับ มันเป็นอู้ของเด้อ อีกก่อนคือว่ามันยาว โอ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ โอ้ สาธุ สาธุ พี่หนาน พ่อรามเลยนะ พ่อรามหนองโบ ก็ขา เอ้า เข้ามาใหม่ หื้อโอกาสด้วยวันนี้นะ เพราะว่าสายมันว่าง สายว่างแล้วก็เหลือเวลาหลายโตย เจริญพร นมัสการเจ้า อ๋อ แม่อยู่ตางใด ศรีโพธิ์เจ้า อ๋อ นี่แม่สุกแก้ว แม่สุก เจ้า แม่สุกแก้วเนาะ เจ้า ศรีโพธาราม เจ้า วันนี้สองรอบเนาะเจ้า โพธาราม เจ้า วันนี้ เจ้า ใหญ่เนาะเจ้า เจ้า อันศรีโพธารามเมืองฝาง นันทารามครับนะ นันทารามนะ แม่สมศรี เจ้า นันทารามฝาง เจ้า ชัดเจนดีเนาะแม่เนาะ เจ้า โอ้ ดีแล้ว ขอบคุณหลายๆ เด้อแม่สุกแก้วเด้อ เจ้า แม่สุกแก้ว ศรีโพธาราม สารภี สีอันลาพรยังมาเด้อ เจริญพร เจริญพร ไหว้ พระเจ้า อยู่ตางใดแม่ ข่วงเปาเจ้า แม่หยังก่อ แม่ละอ่อน แม่ละอ่อนเนี่ย เจ้า ข่วงเปาเนาะ เจ้า ข่วงเปา จอมทอง หมู่ 15 หมู่ 15 เจ้า มันมีหลายหมู่ได้ ว่าเปิ้นมีจะร้องแล้วเนาะ คนหลายเนาะ เจ้า แต่ข่วงเปาอยู่หมู่ 11 หมู่ 11 เจ้า อยู่ทางเหนือโรงเรียนมัธยมนี่ เป็นหมู่ 15 แต่ก็ เนี่ย หมู่ 11 ก็หลายกะเปิ้นนั่น เจ้า แม่บัวขีเขา แม่เลี้ยวเขากะเนาะ หมู่ 4 เจ้า ก็พอถนัดเขา ไปวัดน่ะ แม่ละอ่อนนี่เนาะ ส่งเปา เจ้า อ้าว ขอบคุณนะแม่เด้อ อยู่ที่โมงเฮน เจ้า โอ้ บุญรักษาเด้อ สาธุ กำลังใจตุ๊ลุงเด้อ ขอบคุณด้วยแม่เด้อ สาธุ สาธุ ถึงวันนี้ก็เจ็บปีนอย่างนะ มันเจ็บหัวเข่ามันเลย เจ้า เป็นธรรมดา เป็นธรรมดาเนาะ เอาใจมา มามือละ มันจะไปสูดถอนที่น้ำปิงวันนั้น เปิ้นนั่งขอยองก็นั่งได้ นั่งหมอแหม่มหมอแหม่มหั่นละ ตุ๊ลุงนะ นั่งหมอแหม่มผ่านเนาะ พี่กับน้ำน่ะ น้ำปักกุ่นแหละ เจริญพร เจ้าค่ะเจ้า อยู่ตั้งใดแม่ แม่นิวอยู่แม่แลง แม่นิว แม่แลงอ่ะ มาแล้ว แม่แลงนี่บ้านเนาะ บ้านแม่แลงเนี่ยนะ เจ้า บ้านแม่แลง แม่อายเนาะแม่เนาะ มันฮ้อนน่ะ โอ้ ลำปูนก็ฮ้อนเหมือนกันแหละ เจ้า แม่นิว แม่แลง แม่อาย แม่สีนวลสีโจมเขา เจ้า เจ้าบ่ได้มาสักกำเนาะ เจ้านี่มันจะรายการตุ๊ลุงเหรอ ตุ๊ลุงจะมาวันพัดศุกร์เสาร์เนอะ จำไว้เนอะ พัดศุกร์เสาร์ก็ตื่นเจ้าก็ฟังเพลง พัดศุกร์เสาร์ แต่เดี๋ยวก็มาแตนเปิ้นปิ้นเตอเหมือนกันแหละ แต่คืนแล้วเนี่ยก็มาแตนเปิ้น อาจารย์วรรณชัยเขาเปิ้นได้มา ตะคืนฟ้านโทรบ่ตานเปิ้นสักกำอ่ะ ไปปิ้นหยังก่อ แตนเดี๋ยวนั้นเหรอเนาะ แม่แลง แม่อาย ตะ คืนฟ้านโทรบ่ตานเปิ้น มือย่าไปหน่อย เป็นหยัง เป็นหยัง ติดได้ละเดี๋ยวนี้ ขอบคุณแม่แลงเด้อ เป็นผู้ธรรมะนะ ธรรมะ โอ้ ดีแล้ว ดีแล้ว ขอบคุณแม่แลงเนอะ แม่นิว แม่นิว แม่แลง จ้ะ สาธุ อ่ะ ก็สวดมนต์ด้วยกัน เจ้า จังไข่หาวนะกายอะ สาธุ สาธุ เอิ้นไปตังป้อสมจิตเนอะ ฟังอยู่หน้าเมือง รอวง หน้าเมือง ยาทาทงอ่ะ พี่น้องตังบ้านคายนอกคายใน ป้อเล็ง ณรงค์ กิติวงศ์ เขาก้า หน้านุงสุงซอง ตังปุ้นอ่ะ ตังห่างต่ำ เจริญปอน สาธุเจ้าตุ๊ลุง วันนี้ถ้าบ่ใจ้วันหวยออก ถ้าบ่ได้โทรแล้วบ่ติดตุ๊ลุงอะเนาะ วันนี้เปิ้นฟังกันบ่ เบอร์โทรศัพท์ตุ๊ลุงเนี่ยออกอะ 06 อะ เอา ออกเดิมแล้วนะ อ๋อ แข็งแล้ว ถ้าไปอั้นไปได้โทรหาเจ้าลุงได้ บ่ได้เข้าเฝ้าเลยอะ คนมันหลายล้ำเนาะ เอาหยังได้ถึงตุ๊ลุงดอยพระอู้ซื่อ พอแล้ว ยายพรจะฝากก่อนน่ะ เอาก่อนก็ตุ๊ลุง โอ้ บ่เอา บ่เอา ไปแล้ว มันนัก โอดใกล้หัวก็บ่ได้ มันแล้วใจคนเฒ่าเนาะ มันแล้วใจคนเฒ่า คนเฒ่าอู้ซื่อ แต่ตุ๊ลุงดอย แล้ววันนั้นนั่น ตุ๊ลุงเขานอนปุ้นกันลำปางอะ อันได้นอนด้วยไปปิ๊กนี่กะ อ๋อ ไปปิ๊กกับไก่ก็เจ้า อันไก่กะมันไปเจ้าหรอ มันไปเจ้า อ๋อ ไปเจ้ามาเจ้า แล้ววันนั้น นั่นพระครูเพิ่นเทศน์เนาะ ตี 4 ไปอ่ะ อ๋อ วันนั้น นั่น วันนั้นไปสองงานกันด้วย ไปเดินปุ้นอ่ะ อันเมืองน่าน แล้วก็รถมาที่ลำปางนี่กะ เจ้า เมืองน่านนี่ก็อย่าไกลเนาะ ไกลกะ ไกลกะ แม่อันนี้ บอบอเนาะ บอบอเนาะ เจ้า แม่นละเจ้า ลืมกันละกะ วันนั้นกันนั้นมันโทรมาดู ป่าล้าน ป่าล้าน เจ้า มัน อันนี้ตุ๊ลุงสายบ่ว่างเจ้า ป่าล้าน สันทราย น่ะ ให้กำลังใจนะเจ้า สาธุ ขอบคุณเจ้า เด้อ สาธุ สาธุ โธ่ ให้มันดีนี่เพิ่นโทรมานั่นน่ะ แม่เสี่ยวเขาเนี่ย บอบอ บอบอ ละบุญด่วนด้วยนะ ตางงานปุ้นอ่ะ อัน เจริญปอน โอ้ เข้ามาใหม่เนอะ เข้ามาใหม่ 089955 6506 เจริญปอน เจริญปอน ติดแล้วเหรอ เจริญปอน ฮัลโหล สาธุ ตุ๊ลุง โอ้ พี่หนานปึ้งมาแล้ว โอ้ พี่หนานปึ้ง โอ้ เอ้ย บ่กลัวซะยา กลัวข้าวฮ้อนกับบ่มีสตางค์ละ แต่ก็นะ โอ้ มันฮ้อนแต๊นะ โอ้ ตุ๊ลุง ตุ๊ลุงก็กัน จ้างชื่อเสียงแหมสักหน่อยกะ นิมนต์เจียหน่อยกะ มันมึนๆ นะ ก็ฟ้าแมบนะ กับพี่หนานเอ้ย เฮามันมีภาระหน้าที่ อย่า เฮา เดี๋ยว เฮามาไม่รู้นะ จะเป็นได้ก็ก้อยไปอ่ะกะ ก้อยไปอ่ะกะ สร้างบารมีไป กินน้ำย้อยจะเพิ่นไปอ่ะกะ ก็บ่ได้การเนี่ย การฮ้อนแล้วตุ๊ลุง การฮ้อนเนอะ แอร์ก็มีกันนะ ก็เปิดนะ มันดัง ขะลง ขะลง มันเป็นท่าแอร์กี่นี่ แล้วก็เกรงใจเพิ่นด้วย เกรงใจว่าก็มันเสียงหนักเลยอะ โอ้ มันฮ้อนแก่เนอะ ใครแก่ไป 2-3 วันเนี่ยนะ ฝนก็แต่ว่าก็ไม่หายไปอ่ะ แต๊กะ โอ้ เฮาก็ว่าตกขึ้นมานอนหลับม่วนๆ ครับ แม่ เตี้ย เตี้ย อัน พ่อแท้เตี้ยผมมัน พ่อกาจีนแห่ลูกโดยหล่อมาเนาะ ผมก็ถามว่า ตกก่อฝน ฝนตื้อกินมาตกนั่นเนี่ย ฮ้อนเหมือนว่าจะปุด โอ้ ว่า แต่ก็มาตึมตกนะ ก็มาตกก่อนแล้วยังฮ้อนอยู่นะ ก็มาตกก่อน โอ้ เอาละตุ๊ลุง เด้อ สาธุ วันดีครับ ขอบคุณพี่หนานเด้อ มื้อๆ นี้มาหยอดก็ดีใจแล้ว เดี๋ยวพี่หนานสายันต์จะมาทำแล้ว พี่หนานสายันต์เด้อ สารภีอย่างหนึ่ง โทรมาพ่องเด้อ ถ้าว่างๆ เดี๋ยวนี้มันว่างดีนะ เนาะ เวลาก็เหลือหลายอยู่ดูเนาะ ไปตางปู๊นดอยสะเก็ด ปู๊นโอฟังกันอยู่เหรอ นะฮะ ไปตางบวกค้างก้า บวกค้างมาแล้ว แม่อุ้ย แล้วก็ตางปู๊นโอ ตางอาจารย์นิพนธ์เขาก้า หลวงพ่อมานิตเขาก้าอีกก้า หลวงพ่อมานิต ฮอมบุญเขาเนาะ หรือว่าศรัทธาญาติโยมโซนตางใต้นี่ก็ฟังกันอยู่ แม่บุญปั๋นมาคนเดียวนี่นะ แล้วก็แม่หล้า และแม่หล้าอ่อน แล้วก็ตางงานแม่ศรี แม่บุญศรีสร้างเลงเขาก็หายไปเมินเนาะ ตางตุ้นผึ้งก้านี่ แล้วก็ตางต้าจ๊างเวียงหนองล่อง โผดไปตางศรีลาภรณ์ ศรีเตี้ย ศรีเตี้ยนี่หลวงพ่อครูบา ครูบาเปิ้นแป๋งอุโบสถก็งามแต๊เนอะ แล้วก็ซุ้มประตูก็งามเลย ไผจะเป็นเจ้าภาพซุ้มประตู หรือว่าเป็นเจ้าภาพดินกระเบื้องมุงหลังคา 59 ไอ้ก้าแผ่นเนี่ยเนาะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง นี่กา แม่ขันแก้วตังสาม ปุตตุมาแล้ว แม่ขันแก้ว เจ้า ฟังอยู่เด้อ แม่ฟังอยู่เด้อ ช่างเคิ่งบน แม่แจ่ม เจ้า มาแล้ว ก่อน วันนี้ตุ๊ ตุ๊ลุง วันนี้วัดพระธาตุดอยฮวกก็มีการหล่อพระ วันนี้แม่ปอยมาก็หามานี่ โอ้ คนจะหลายก้า แม่ เจ้า คนหลาย เออ เป็นหล่อพระ ดอยฮวกเนาะ เจ้า พระธาตุดอยฮวก เนาะ เจ้า วัดดอยฮวก เออ ที่อาจารย์ฟลุกเปิ้นไปแป๋งตวยน่ะก้า ครูบาฟลุกอะเนาะ ก่อนนั้น ดอยฮวก คนหลาย เปิ้นหล่อพระนะแม่เนาะ เจ้า แม่ขันแก้ว ช่างเคิ่งบนมาแล้ว พี่น้องตัวแทน เลิกวางตลอดเด้อ โทรมาพ่องกัน โอ้ เขาแล้วนี่ก็ เจ้า ปากันมาวัดดอยน้อยเตื่อแล้วเนาะ เจ้า ปีอะไร ปีหน้าพอมาโอกาสดีแม่จะไปแอ่ววัดพระธาตุดอยน้อยแหมเด้อ เออ พอ มาขี่คายแล้วก็มาให้มันได้ วันนั้นเติกหลานบ่ได้ขึ้นพระธาตุ เออ ก็ต้องนะ มัน เป็นหยัง มันเป็นหยังเนาะ เตื่อหน้าก่อน เออ เจ้า อ้าว ขอบคุณแม่ขันแก้วเนอะ โธ่ เจ้า ดีละ เจ้า เมินๆ นะ ปอจะโทรมาเตื่อนะ แม่ขันแก้วตังสามเนี่ย ปอโต้เป็นตัวแทนพี่น้อง แม่แจ่มโลนี่นะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า แม่อยู่ตังใด บ้านคายใน บ้านคายนอกเจ้า เออ บ้านคายนอกอะ แม่หยังก่อ แม่มะลิวัลย์ พิเคราะห์งาน เออ แต่แม่มะลิวัลย์เนาะ พิเคราะห์งาน อยู่คนละบ้านตึงลุงเมืองของเจ้า เออ นั่นก็ลุงเมืองอะเนาะ เจ้า น้าเมืองอะ น้าเมืองอะ พิเคราะห์งาน เจ้า น้าเมือง ยาถาธง เจ้า ก็มีหลายกะ ถ้าพิเคราะห์ แม่ไหลเขาดู แม่ผานเขาเนี่ย น้ายืนเขาเนี่ย หลายกะ เจ้า พิเคราะห์ งาน แต่ว่ามีสรงน้ำพระธาตุดงส้มสุกเดี๋ยวเจ้า บ้านคายนอกอะ ศิลาอาสน์เจ้า เออ มันมีสรงน้ำกะ เจ้า มีสรงน้ำ อ๋อ ดีกะ ดีกะ แม่ไปเหรอ แม่มะลิวัลย์ไปเหรอ ไปอยู่เจ้า ใกล้บ้านนี่เหรอเจ้า อันนี้ก็มีแหมว่า ก็มีนี่กะ ปุโธ่ คนก็หลายอยู่ เพราะมันก็เต็มหลายเต้ากู้ปีน่ะ เจ้า เพราะว่างานมันมีหลายตี้อะ มันมา แม่น ก้านปอยหลวงอันกงเป้านะกะ ปอยหลวงไปมีไก่เนาะ ไปมากินมาตานหมู่กันหมดนี่ อันนี้ก็พอดีอยู่ ไป อัน ไปอันหื้อเปิ้นปูจาดอกไม้ โอ้ ได้ตังค์ 6,000 ปลายเจ้า โอ้ พอดีกะ พอดีกะ โธ่ ดีแล้ว ดีแล้ว เออ กู้เตื้อจะได้นักเหลือนี้นะ ก็อันนี้มันก็ไปตามยุคตามสมัยเนาะ ก็ค่อย เจ้า ฟื้นตัวขึ้นมาแล้วลอ เดี๋ยวเนี้ย ปีหน้านี่ เจ้า จะเต็มสูตรละ ปีหน้านะ จะมีอีเก อีเกก็มาถามอะ อีเก โอ้ มาเด้อเว้ย แต่ว่ามีซอแล้วเจ้า ซอก็มีอะ ซออุทัย เออ อุทัยสมจันทร์อะ เออ อุทัยหนองปลามัน เจ้า เจ้า แต้กะ แต้กะ อ้อมจันทร์นะ อ้อมจันทร์ โอ้ อุทัยฮู้จักกันดีลอ จ้ะ ฮู้จักพออย่างใด เพราะว่าเฮาเขียนไปปูจาเสียง โอ้ เจ้า เปิ้นฮู้จักว่า เพราะมันมา บ้านคายนี่มาบ่อยเจ้า เออ ดีกะ วันนั้นขายในบ้านลุงเมืองเขาก็อุทัยเนี่ย เออ วันนั้นก็ไปซอว่าจะร้องอันหนองเหง วัดหนองเหง อาจารย์สมศักดิ์ อาจารย์พระครูวรธรรมนาถ เจ้า เคยกันดีกะ ขอบคุณแม่มะลิวัลย์เนอะ พิเคราะห์งาน เจ้า โต้บ้านคาย เป็นกำลังใจหื้ออยู่เนอะเจ้า โอ้ สาธุ สาธุ เจ้า นี่เปิ้นคุ้นกินคุ้นตานเนี่ย ไปหมดอะ กู้ตี้ วันนั้นเปิ้นก็ไปปู้นโล ไปไหนตะลุงเปิ้นก็ไปปู้นนะกะ ที่เวียงป่าเป้าเนาะ เวียงป่าเป้า เออ ปู้นกะ แม่นกะ 045 เจริญปอน โอ้ ดังก่อน ลืมเปิดลำโพงเหรอ แม่อยู่ไหนแม่ แม่หยัง อ๋อ แม่ทองสันป่าแดงแด้ แม่ทองสันป่าแดง ลืมเปิดหู เป็นหยังฟังไปติ๊กๆ เนอะ เออ ยินดีอะ เดี๋ยว เดี๋ยว เป็นหยัง ผู้ก็มาอยู่ ผู้ก็มาอยู่ เนาะ ผู้วันการ ยินดีแม่ทองเนอะ สาธุ แม่ทองสันป่าแดง อามสายเหรอ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ โอ้ มาแล้ว แม่จันเดินสาย เออ มาแล้ว มาแล้ว ติดหมุด ติดหมุด สามสี่เทื่อ เออ มันก็วันนี้ก็สายก็ห่างเหมือนกันนะ วันนี้ เออ โอ้ วันนี้แดดแท้แดดว่า โอ้ แท้ๆ เหรอ ก็ฮ้อนแท้กะ มันถึง โอ้ แต่ว่ามื้อแลงบ้านแม่เดินเพ็ญตกนักขนาดว่าบ้านเฮา โอ้ นี่ก็มี ดูมันเหมือนอย่างมันใช่ฟ้าแผ่นเดียวกันน่ะนะ ตำเปิด อำเภอเดียวกันแท้ๆ เออ มันยัง มันจะแผ่นดินเดียวกันนี่ เอ้ย อย่างนั้น ฟ้าฮ้องตะปู้นน่ะนะ กะลึ่งกะลึ่งนะ เออ มันเลาะไปตอนบ้านแม่เดินเพ็ญไปตอนตกน้ำบ่อหลวงมัน นั่นกะ บ้านเฮาเด็กเลย เห็ดถอบมีแล้วเนาะ ตุ๊ลุง เริ่มมีแล้วเนาะ เห็ดถอบเนาะ 300 กับแก้วอะ โอ้ ว่าชื่อจีนมันลาวมันดิ สุมาเด้อ ลิตร 300 ให้แม่ ลิตร 300 โอ้ ซื้อ ไข่ได้ โอ้ ได้กินง่ายๆ อ่ะ บ่ต้องขอมันลิตร 20 เด้อ เดี๋ยวมาซื้อมากิน เปิดมันลิตร 20 เอาอันเดียวอย่างหนังงอกแล้วนะ เออ นั่นกะ เอาอย่างในดำนั่นนะ ปะโถ ก่อนนี้เป็นน้อยนี่กวัดกินกัน ในดำ เฮาว่าตับอ่ะ อันนี้ตับ ตับ เป็นน้อยนะ กินกัน กวัดกินกันในดำมันนะ มันก็ลำมันนี่ เอาไปแต่น้อย อันในดำนะลำ เออ โอ้ นั้น กะ เปิ้นตุ่มเนาะ งานศพอะนะ เปิ้นตุ่มมันเอาใส่ถงเตี่ยว ขบกินมา เอาใส่ถงเตี่ยว เออ หมอค้างโลงอะ โอ้ ก่อนเห็ดถอบนัก ก่อนนั้นลิตร 10 บาท 20 บาทนะ นั่นกะ ไปแปงอย่างก่อนอะ กินก่อนลำเอ๊ะ ເປັນຄົນຊາຍໃຫຍ່ເດີ ມາໂອລິງນີ້ ອຳລອມແອມແລມ 300 300 ມາໄດ້ຊິເລີຍ. ມັນຈະເຮັດຖອບທັງເຮົາເດ້ກະເນາະ. ເຮັດຖອບໄປໄຫນ. ໂອ້ໂຫ ປີນີ້ຊ້ຳເງິນເຄຍໄວ້ນີ້ ຢາກເອົາ. ກິນຢາພ່ອງອະ ລໍໄວ້ ລໍໄວ້ ປະມານໜຶ່ງ ບໍ່ທັນເອົາອອກກ່ອນເນາະ. ຄັນມັນມາຫຼັກ 150 ນີ້ໄດ້ກິນ. ຊັດເຈນນີ້ເດີຕູ້. ໂອ້ ຂອບຄຸນແມ່ຈັນຫຼາຍໆເນີ ບຸນຮັກສາເນີ. ເຈົ້າ ສາທຸ. ວັນທີ 18 ໄປດຽວກັນເນາະ. ໂອ້ ໄປເນາະ ໄປເນາະ. ໂອ້ ໄປກະ ໄປກະ. ໂອ້ ດີແລ້ວ ດີແລ້ວ. ປະໂທ ກອງສະເບັງອັນຍິ່ງໃຫຍ່ດູ ແມ່ຈັນນະ. ປະໂທ ຈະກິນຫຍັງ? ໂອ້ ຄົນເລີ່ມມາ. ຈະເລີນພອນ ຈະເລີນພອນ. ນະມັດສະການຄັບ. ໂອ້ ຫຼວງຕາກິດມາປິດສາຍແລ້ວນະ. ຂອບຄຸນມາກນະ ຫຼວງຕາ. ພໍດີ ເລີຍ ຕິດຍາກເຫຼືອເກີນ. ຕິດຍາກອະ. ຝົນຍັງຄຶ້ມຢູ່ເນຍ. ຝົນມາທຳທ່າຈະຄຶ້ມໆຢູ່ເນຍ. ໂອ້ ຝົນຕົກອະ? ຍັງ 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 ມັນລົງ ມັນເມັດນ້ອຍໆໜ້ອຍ. ໂອ້ ດີກະ ຕົກແນ່ນອນ. ນະມັດສະການ ຕົກແນ່ນອນຄັບ. ຂອບຄຸນຄັບ ໄຫວ້ສາຄັບ. ສາທຸ. ໂອ້ໂຖ ຫຼວງພໍ່ກິດມາປິດສາຍວັນນີ້ດູ. ໂອ້ ໄດ້ 24 ສາຍກັນເດີ. ກໍຈະໂທນສາຍກັນເດີ ສັດທາເດີ. ກໍມີແມ່ບຸນປັນ ສົບເຕຍ ມາປິ່ນສາຍແລກອັນດັບໜຶ່ງເດີ ແມ່ບຸນປັນເດີ ແມ່ບຸນປັນ. ແມ່ສຸແກ້ວ ສີໂພທາຣາມ ແມ່ນາງອວນ ຮ້ອງກອງເຂົ້າ. ອັນນີ້ຕອນລອບແລກນະ. ແມ່ຈັນສົມ ມະນີຈອນ ອັນນີ້ກໍຫຼັງກາດແມ່ສາວ ຕົວແທນພີ່ນ້ອງແມ່ອາຍມາລະນະ. ແມ່ຈັນສີ ສຸຂາ ແຈ່ງຫົວລິນ ຝາງ. ແມ່ໃໝ່ເນີ ສີວິໄຊ. ປຸດໂທ ແມ່ໃໝ່ປ່າໄຜ່ເນີ ໝັ່ນໂທມາເດີແມ່ໃໝ່ເດີ. ຍັງກຶດເຕິງຫາຢູ່ໃນອັນຫຍັງເກາະ ຕຸງອະ ເພິ່ນຕານຕຸງເນາະ. ແມ່ອຸ້ຍມອນຫຼ້າ ວົງສາຍະເດີ ດົງຫາດນາກ ອາຍຸ 96 ປີແລ້ວ. ແມ່ສີທອນ ໜອງບົວ ໄຊປະການເນີ. ອັນນີ້ກໍລອບແລກເນີ. ລອບທີສອງກໍມີແມ່ສົມສີ ນັນທາລາມເນີ ນັນທາລາມຝາງເນີ. ຂອບຄຸນແມ່ສົມສີ. ຍາຍພອນ ຮ້ອງວົວແດງ ສັນກຳແພງ ຈຽງໃໝ່ເນຍ. ແລ້ວກໍສາຍບຸນເຮົາເນາະ ສາມະເນນເອົາລັກ ປັນໂຍນັນ ເພິ່ນກໍມາສະຫຼຸບທຳໂຕຍ ແລ້ວກໍຄຸນເຖົ້າໂບກກ້າງ ຄຸນຍອງເໝືອນກັນເນຍ. ແລ້ວກໍມີປະລຸງວິນ ສັນຂີ້ເຫຼັກ ເວງປ່າເປົ້າ ປະລາມກໍຂາໜອງໂບກ. ຂອບຄຸນພີ່ນານເດີ. ແຮມກຳກໍເຊາະອັນດີໆມານະ ມາຂະຫຍາຍກະຈາຍເພິ່ນຟັງກັນເນາະ ຄ່າວຮ່ຳກຳເຄີ. ເພິ່ນວ່າຫຍັງເກາະ ປຸງສັງຂານເນຍ. ແມ່ສຸແກ້ວ ສີໂພທາຣາມນະ ແລ້ວກໍມີແມ່ລະອ່ອນນະ ຢູ່ໂຂງເປົາ ໝູ່ 15 ເດີ ໃກ້ໆກັບໂຮງຮຽນນະ. ແມ່ນິ້ວ ບ້ານແມ່ແລງ ຢູ່ອຳເພີແມ່ອາຍເນີ ແມ່ນິ້ວເນີ. ແລ້ວກໍແມ່ບົວບຸນນະ ນີ້ຢູ່ປ່າລານເນີ ສັນຊາຍ. ພີ່ນານປຶ້ງ ສາລະພີ ຂອບຄຸນພີ່ນານເນີ. ແມ່ຂັນແກ້ວ ຈັງເຄິ່ງບຸນ ຈາກແມ່ແຈ່ມເນາະ. ແມ່ມາລີວັນ ພິເຄາະງານ ຈາກບ້ານຄາຍນະ. ແລ້ວກໍແມ່ທອງ ສັນປ່າແດງ ຝາງ. ແມ່ຈັນ ເລືອນໄຊເນີ ເວງຕາການ ກອງສະເບັງອັນຍິ່ງໃຫຍ່. ໂອ້ຍ ດີໃຈແມ່ຈັນຈະໄປ ເພິ່ນເປັນກອງສະເບັງເນາະ. ຫຼວງຕາກິດ ປາງໂມ້ ຊຽງດາວ ເປັນລອບສຸດທ້າຍ 24 ສາຍເນາະ. ໂອ້ ພໍດີລະເນາະ. ຂອບຄຸນພີ່ນ້ອງສັດທາຫຼາຍໆເນີ ທີ່ເພິ່ນໂທກັນມານະ. ຕຸລຸງກໍມາບໍລິຫານເວລາ ປິ່ນເວລາຢູ່ 2 ຈົ່ວໂມງ ກໍນຳລາຍການຈາກລາສັດທາໄປກ່ອນ. ສິ່ງທີ່ວ່າຕຸລຸງອູ້ໂວຍອູ້ຈ້າໄປກໍດີ ອູ້ບໍ່ເຂົ້າຫູ ກໍຂໍສຸມາກັບພໍ່ອອກແມ່ອອກສັດທາຍາດໂຍມທັງຫຼາຍເນີ. ໂຕຍທີ່ວ່າບໍ່ຕັ້ງໃຈ ສຳເຕີກໍສະລຳປັ້ງປາດໄປນະ. ກໍຂໍອະໄພກັບປໍ່ນ້ອຍ ປໍ່ນານ ປໍ່ຈານ ລຳວັດ ເຖົ້າແກ່ ປໍ່ແມ່ ພີ່ນ້ອງ ຕັງຫຼາຍໂຕຍນະ. ວັນພຸດກໍຍັງມາຢູ່ ຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນທາງສະຖານີກູ້ຄືນໂຕຍເນີນະ. ແລ້ວກໍຄ່ຳຄືນນີ້ກໍມາຟັງລາຍການຕຸລຸງດອຍ ແລ້ວວ່າຕຸລຸງດອຍບໍ່ອອກກໍທ່ານມະຫາເສົາແກ້ວ ວັນຈັນພໍດີເນາະ. ວັນພູກນີ້ກໍພະອາຈານເນນລັກເນີ ວັນອັງຄານນະເນາະ. ຈະສົ່ງງານໄປຕີ້ນ້ອງເຈເຈເນີ ນ້ອງເຈເຈຮັບງານເນີ. ຕຸລຸງກໍຈະໄດ້ປິດສະຖານີຕຸລຸງຕຳບຸນນີ້ເນາະ. ຟັງລາຍການຂອງຜູ້ໂໝດກັນຕໍ່ໄປ. ຢູ່ດີມີສຸກເໝືອນກັນຈຸຄົນຈຸຕ້ານເນີ. ຈັດຕາໂລ ທຳມາ ວັດທັນຕິ ອາຍຸ ວັນໂນ ສຸຂັງ ປະລັງ.